Kebang em organize ibona. Bolu bane lok secretary e, ngoluk mingke hinam magbo Tatan Pada. Delokke ngoluk gam abu Osong Aku. Binyike netrup long ngolu hilok kebang em dudung. Iname Komkar delok, bin togune, akon anyi, delokke ngoluk Geku dolu lo ane takam. Dolunga hiloke agom him ngolu, keba him halka bela pelagi mae pem, ngok agom kera yang poin idung. Hiloke Komkar ke tokbom nam de. Bikke lega pe, bikom right pe tokdu pe. Idola Gekue kapekísa dem legen dem bolu Gekue kensi dem. Agom hei do. Konoke Hirong pen gale gangem dem botte ape mudapa tokbom dung hilo bulu. Kerangke okibo koke hupake lupanam. Menam yannam allegation binam. Him bulu bipa hei kuma Komkare. Komkar pone him tatpe lagi dung. Mengi pe lagi dung. Okibo koke allegation de araton aramat. Komkare him kian langka. Mengin kitoka. Delok lega pe him agom him lukap dung Komkar ponem. Ngoluk kanam pe Geku hikarung Komkare okipe inkai. Okikare 100 percent right kanepe. Idom nolu hupak kom kalangka or nolu kom tasidung, kahirung. Okibo koke allegation Geku tabungam allegation binam de right dung right mang. Dem ngolu Gekue angkibom nung. De agom akone. Delokke konoke Hirong pen garem nolu number 1 no tokbom dung. Ingko lega pe Hirong pen kan. Okibo koke allegation binam petom lega pe tokbom ngolu Hirong pen mang. Hirong pen nam de kapila ngolu mone yerige, ngolu donu ngatel ke harung, Komkare, Panggie. Irola ngam nolu kapu angu kai. Upper Siang among kokai. Geku among kokai. Kola pokel nolu hita mong nolu. Hupa nolu dem de hilai kunia. Edi lokom comment kera lo dem de hilai kumai nolu. Hupa ke compromise agom lunam de nolu kena anyi lunam agom e. Hilo compromise agom lulama bulu. Abarem nadu mong government abarem. Siang, Upper Siang among kotobong bulu. Geku among kotobong. Hirong pen nam de answer na kome. Delok legape bulu Geku holo anyong ko tolo na ye. Ngok Geku dolu holo ke deke na miye me. Kapekísa ngolu irun, nolu karung. Kapekísa reaction irun ne. Kapekísa ngolu action em irun ne, nolu karung. Konoke Hirong pen namdem nolu botte upe dem atí hem muila tongnam ne tokdur upe. Idokom dem ngolu. Jabtong nolu Upper Siangem ngolu hilo lokke Komkare withdraw tungku emla. Erilo lengkan hima eri, government no press briefing ila lengkan hima eri, Hirong e ngolu penyari ya. Hirong e ngolu penyari ya. Upper Siange ha, Komkare kom kobul ho gaya. Aike ngoltem bulukom mihikaku. Bulukom enti pa, bulukom enti la enti kaku. Emdope, Pema Khandu karope, Ojing Tasing karope nolu ikuma teterem hem, atí hem nolu irbin hilai mai. Iname, holo lukin manke hem metoka. Erilo Siang dam legangem nolu. Ngolu agi among, ngolu agi among legape sign itung. Uge telok itung. Panggi among nyongmae. Upper Siang teong nyoglaro. Or aike jega long lihitung emdung. Ihitung emlak government e jodi noke uge telok, hilolok ko uge lok dam em bonai rak emla recognize imai de terem, nolu arigem iye kom lamu himapeka. Ektar hukon pe iye de. Government e telo kerape uge telo hiloloke final rak emla luma de terem ngolu Panggi de Panggi agerem ihiye. Dem nolu kom muhilangka. Dem ngolu objection imapeka. Objection ikai. Panggi ke balangem karung, Panggi ke gorong karung. Ayu lusing em mehi ma, ayu ka aniem mehi ma, abung em mehi ma inam karung. Manolu hilo ke compromise ikunam de, iporu pe muye pe emlam, nolu muimam hiru pe. Dem nolu halka pe muirum em ngogani em ngogau em. Ngoke kum holo ngok dolung ara holo lorai mun hil momun hil ina nolu kaman pe. Dem karu milo. Hilo legalo nolu ankipe holo kuhim compromise ikupe emla tongmapeka. Hilo dem nolu ngolu hilo ke lukolo Komkar pone lukolo anyong ko Panggi e kom. Aye kupe emla dem anyong ko miri minam hima metoka. Panggi de nolu edilo government e uge telok pioneer dam em ngolak e emmilo moko Panggi e kapila pe emna agom de lenye hai. Ngo de kepe ngoka agom de lope luindu. Ngolum government e yantu. Nanya rumah mana hu? Di Inya ko halang kala ringa sa ring bangke to kal ko kala kato. Talo kolo dam ko kala karo. Panggi komi mo. Dem ngolum tok dam mo tomo ko ela. Panggi tomo ko ela. Komkar tok e nolum tomo ko ela i aran bro. Barang ibu. Government e ngolum, government e yantu. Dem ngolum Komkar yen mang. Kika te. Laga ni kola jari pigori. Dem tugen. Kailang mo duk duk. Dem delo. Delo mam. Hiro laga anyo ko pi. Moluka, molu ko inga piko. Muntari karmai. Iya. Panggi ko ni ko lang. Molu Komkar ko. Mana? Jo mane de ko suki ka. Iro mo de ko marma. Anyong ibadung. Imo na hakol. Ngolu Komkar imo tuna. Panggi ibadung. Komkar pe oma beri mai da. Dawa da belure. Ilong relo. He abu anyi he reli lega bala yadu. Police. Ngolu kadu ne mare reli gena dai. Kadu. Iya mina kere da anyong ko tupen tulen tone pe. Angko badan. Atirong imang. Deke de pido ai, penmang kum penmang. Ngolu kadung nama demi raba dakdula. Iya ba, kentera de aro pekom puli anyong ko karo. Karo. Puli pilngo, lingko pilngo menam de ke menam misa. Deke pako madurung lupai ma. Ako mengepang na de, kami he. Iya, abu anyi he, hekok legapat idun, takam moluk takam legapa mi idun. Sia dam inam dena takam legapa mi idun na. Idu am, beri poralla, ita no kore lokai melik tung puang gidong lung mai. Bí ami ater, bí oke ater, dolung tabung mari poralla penega. Jelik la pene kua bu. Dem bu ui dolo ikuma, de pemetung alo. Kesem nyeru ne mari. Bule nyeru ne magu ko enye ai ling ne de kong. Iya, dem ako matel dem nang ludu de. Dem iya nolu, oke malu tung lama ngai, Komkar dolung ai. Panggi pona beli tura. De nolu kapa dem lulama. Kom kano lo ai. Dem bum lutung lapa lagi duda. Lutung madem dura ora penda tete lang kamiam dong. Jinda ki penyam pai do. Ao pula mai. Ketura nam kom bu lingko pilngo ko ludung. Lingko pil hajar anyong ko hotok kapang didai. Poroli pena. Oke ke. Ngode pamiam. Bu nganne komi dana. Nyong dong nyong mun heyam lagi. Iya, mine na. Kapa delo nolu hia tola, nolu hia, nolu kuge dak imoyam ne. Nolu Komkar nolu kadune ya, hinggi tedang nolu hinggi tedang. Nolu kadune ya. Delo kehemong em tatki tu, nolu karpam tatki tu. Tatki hemamu de nolu uge de maheng heng ibom jumma. Aba no nom kan no. Demok. Mongili muname Komkar keba ludie, Panggi keba ludie, dosak sak bohila, ahologe jetim. Iya delo, dapo podol umilo. Aba Komkar me gam kiringem lupo hiro milo. Miro tabungem lupo hiro milo emla. Ngolu aisok menane de hepikai. Dem rally de Panggi ajok rally mangko. Siang district, Upper Siang district lok rally ko. Rally permission labone golang alum. Ngoni abuanye rally dem DC me lurik sila, SP me lurik sila. Ngolu ati gondogol imamai. Ati problem kamaye. Peacefully rally declared. Iname ngolu peacefully longa dem, keba dem ito. Peacefully pe keba dem ito. Police em OC em ngolu yebo sidung. Abu kiringe gibo sidung. De last lo pe belo rally lo alang kula green to departure ilaju. Emdo delo taname OC de, beda belo, tok doko hi OC hi toklang kola abu. Ngolu aikai emtoi, arum hilang kola aikai peacefully to emtoi. Emtonam, ejo kiringe amekum ko atu neike. De atu ngolu nam sol mupe mutoi. Idokom dem ngolu kenmang. Delok legape Komkar gam dorkar to, Komkar miro dorkar to. Dorkar lang, aodalok complain biname ngokom hupak Itanagar lo case dung. Alum kom dung. 43 amiko Itanagar lo hupak case dung. De case de lo heke bikai, ngolu elok enmare. Ngolu kom FIR ko bito. Panggie kom out sim, ZPM out sim e FIR ko losto. Ngolu gomenem kom luto. Nolu just ilangka 500 puli damage mang. Aru ekuman mang. Rodem, longa kondem rodem ngo kanga toka. Yuma de rane sor iton, ekum de mirong miton. Delongo okupi yala na Komkar nom kebatom duan. Gam kiri nom, Komkar miro de, dorkar de. Hi kaname, ade ibong isikai. Ekum bela ala kaname, rodem kaname, ekum de touch kote mang, menak kote mang, ekum de ekum pe mane, api pili dudungai. Etol de bendo ne osego egla, etol de taliko kom kai ma depe rudo, ido kom gengana bo de gepen to na hol. Gelep etol potom hum gepen tung mumana ne de kaname 500 puli de case de endung iname kaname ngo asong api ko batum belo, asong api ko hotu namem ka. Kapai, api ko sarita ko. Dem taku abu. Ekum lam kore ko makodong atel ko, erem kom patu iem piringo ko bu em dai. Ngo kaname api de, song api de. Nama hotung opak kom buso kin piare. De idu sim kabom dolang, gam abu kiringe kajun bom dolang. Agom sim imem ne dem imem peluye. Iji ne miji peluye. De panam petom, kintila yopi panam petom be na atung emone ikan, bem patung aro ai. Yopi dem patung. De aku matung emone asong ngo api kanam de, pingo ko lamku da kom kai. Dem delo iem dolung ngong muiname, hilok kebasim luin mang. Ngo Bori society nom, no, Bori rano society no, lengepa. Delokke hilo, Bori society emne Meka kenyulok, Jia kenyulok, Bori miroko, society miroko angkumilo, alang kole imilo, deko maku. Delokke Panggi society empe, Panggi miroko, holo society agom piem, society lupue, delo adu. Iem, no secretary iro, magbono. Delokke kani president iro, darope Komkar no president la secretary bondo ai, de on behalf of. Irokom, delok atilo nolu agom him kaname, nolu society e, Bor Olung society e, Meka Jia kenyu lokka ila, or Itanagar Debi Repi lokka ila, de no represent do Bor Olung society. Iem, nom ngo imem pakado society no. No MOM ito bong ito, sijere ngolu 100% tolikai, tolitu, tolikai, orasinge tolikai, buksange dolung pomume MOM block to nam ko emla nolu society e accept kai general society, Bor Olung society. Bere tanmangem tokom no secretary represent do. De society lok demang ko are. Ina me, magbo no, menyike, takebuluk, ngo uido, hilolok ke ngo kom ikumai emla uido, magbo to olenke, Komkar amo holo lusa jumang, nolu Panggi le imane. Emdo de lo, dapire nomale dolung. De dapire magbo olen kabom done hol. De, ido de lo, nongom, babu, atu emang, gigu emang babu. Nolu Panggi Welfare Society. Apa Panggi dun? Nongom kompa, nongom kita tu ai. Kita dalam nongom lubito. Ani hakange. Ngo, Panggi ngo. Begitu gule ho ilangala. Depe kenyu. Belok ngolura belok ila Panggi emnam si. Siring atel ko pa ngolu hupakom. Panggi Welfare Society momin ilun. Apa lega apa Siang lega. Anti. Ngolu belok du. De society legangem clear to ai. Clear bibito mo. Depa mokong ulu Panggi. Iduan, Panggi ngo ajok pe, Welfare Society hisap pe param de telo, leni ko bapa, menyi ko nyingka. Delo, holo, Bogum Bokang aro delo kom, secretary e, Panggi Welfare Society lok secretary e represent toku, President represent toku, represent langkulang, memorandum em, Panggi Welfare Society loke, torop loke, depe naman kom bito. Delokke, belok, Pasighat side belokke ila, dekom, teparem, Panggi side kem bito. Iem, ngo, boksum dumbo pe remang kane de, bokra rapan ko pe inat kane de. Emdun, Meka kenyulo, Jia kenyulo. Ngo, ani tu, ani katoma tumti katoma, abing katoma, maglang katoma. Edem ngolu, luko hikama. No, Komkar Welfare Society, kororo ne de, bena, Meka kenyu bede, Jia kenyu bede, Bolu bede, Parbuk bede, Komkar ni de. Dung. Ani ko tingem no, yirtu ne, abing ko dongam, tanyo ko dongam, Bolu society ne, kaptu. De, melo ke konno ke kebang si, Komkar agom pata dung. Besi kom, ito langka, Komkar agom hilok kono pepa lengkanam. Depe akon anyi mukuya. Ko ani tumti ko, Komkar te duru pe. Ngo gabi maglang ko. Debi kenyulo, depe kenyulo. Duru pe. Bere kom ayane, Komkar nom ayane, kom kadung aso. Arpangi ngom ayane, minyom ayane. Simo kar kom ayane, kom besi kom durung aso. Alhok dame ben kumilo. Bede, ngok ani milie ke dindo milie ke Meka kenyu ke dulu ne besi, Jia kenyu ke dulu ne besi, Bolu Parbuk ke dulu ne besi, Komkar de ke. Bedem kom ayang ko, kapala gidung kasi bom dula, hekene amosi legangem, kebangem. Didum tumiem ke, pai dodong kolom, pabo pe. De, dem depe. Delokke, hi, Komkar telo, ngolu tolik situng emdu. Aidung, ngoluk empa kode. Telok emilo, ngolu aiko kom lubi maye, aima kom lubi maye. Komkar lo tolik situng, emdu ne made nolu. De society mari tolik kan. Komkar peta ma tolik mato. Welfare Society lok secretary ye, decision em pura ingkoto. Welfare Society ye. Hibo ten agom pikai, hilok agom, buluk lupa ina. Yem, duga kom ido. Nama, dolung. Ngong mui nama. Komkar tedem kom ngo toling ma. Hokko bem kom toling ma. Delo ko Komkar no, ngo kamo hok tolik hi sidung emimilo, nyampo mone gima emilo. Dite gima emilo. Bennam ko kai emilo. Bennang kula manye milo. Komkar ngo tolik tung. Benye kumilo, tani gimangem. Ngori sem ladang nemoko. Benti takamem. Gima takamem. Government de tu bimaye. Downstream dem government de payment maye. De siu. Ido kom mone siyem nyampo kom. Telo tolik toko me. Komkar nam ibo mepe moko. Alma lolu me, mone lolu me, Komkar nam kapo mepe moko. De, noluge, mui bom dola, keba lujin panam kope ituai. Ida kom de pe pardem kom nolu menape mui lu ne de elo, bitung gaso. Inama, imam sitohim, tatken ma. Imam hitam tatken ma. Itiru pe itung. Dem imam, mui imam, emma pe kan nolu. Nolu, boko anyi, awa anyi, piyape. Hoka, Kaling ke group ko kato, Okii ke group ko kato. Delo, portfolio legape, power legape mai benton. Komkar pone, ngulum ya tungai emnam nem lukimangko. Ngolu entu milo, Okiime, Kalingme portfolio ko bitoka, power ko bitoka, Ojing no depe emto. Kaling Moyong no depe lutoka. Delegape ngolu togdu. Power matala endola. Ingko lega ngolu ele MoU si, MoU pe banmoton. Ele MoU igin kamada. Hupakom. Nolu lalen ladung kuda. Nolu hilo ampalagi du. Abal dokom ngolu biyeku. Silo ko Komkar nok ganyi de. Silo loter ke piye. Nok jug de hilo loter ke piye. Edem withdraw kunam de. Oten sirum pe, suse belunga rubuk ponehim, Oten sirum pe, piya belanga dumbar ponehim ngo, yai ngo ansirum. Pesodu. Iname, ngong muina pe abal dem kom, bitolang kuka, delok ko, oten sing gemaye, porodak gemaye. Ja, 2,50,000 re bomdu. Bitokuka. Delok alem pelem tokuka. Ngolu tomang. La imem to. Ngolu portfolio legape pama enton. Abal bikolo lape lato. MoU pe hupak badungku. Ngolu portfolio lega pama enton. Demilo abal latolang. Komkar no kebalu peko. Dia solo ngolu nina. Iname. Tatname. Enmane kom hupak Komkar de. 90 percent endu nama. Demilo bolok enkamane kom kapela abal DC kilori lokka abal lega dugandu. Ojing Tasing kilori lokka abal legape dugandu. Yongandu. Anyinge belume. Kangkuchi tapana. Nyampo ko ome legangem, ao legangem kangkuchi bomdu lak legangem. Hilo kom ludung, asi silige sipe, osak silige sipe. Panggi, asi silige sipe donamape, nyine libunge, dunju donamape, pokori ome jojo donamape. Emla sar Panggi ke, hilo pe nyampe. Dite tohim tobom hilaju, kona him tobom hilaju. Nok mone him ngolukut maye. Nok ditem mili ne kobodu molape, nok hine si hine mili pe, ne kobodu molape. Emla holo. De, asung usang mili, ayange, Komkar te Panggi mime duindu. Tesim turki molape. Komkar mime Panggi ebo mindu. Him turki molape. Emdola solo hilo tempe dune. Deke kebang ko nolu, luya hamma. Sepurupe, ngolu emo tolik dung ilangka, paper survey ilangka nolu ge, emnam de, detu. Among e berang kai, donyi e berang kai. De abom de miti ikuma. Ila, mengiseri bom dula. Hikom hearing, public hearing hi MoU si, keraya lumpe Along elo. Bulu noluke Komkar belo Itanagar belo. Duksuk lik lai. Duglik duglik le noluk abal konam ho. Mo le kisane. Holo, bulu keraya lumpe Along elo hearing em fix to. Along kadem ngolu mento. Taring i mibom to, amama. Gate dubom la Along ke mito. Along le ituanam. Elo bo, motung to, motung to anam Pessing elo. Pessing elo Tabin Taki enti da president, ilo block president. Delo Kangir Jamoh Adi ABK lo president. Ilo lo Pessing lo. Pessing elo abom to ami government ami yang deka yang amoi ma. Delo teringem lempak to. Delo ya mutua kenam. Lenge hika kone usur ko gulka kone rita kone tatnam ya. Rotubel hearing mira. Emedem hi ahi Bijoy. Ahi Ojing. Dolung e maling mai sirokom sige tuldokom tulie Adi emnam si hilo hima milo Adi emnam hinyok dak. Emdom sipe lagi ye. Emdom Ojing Tasing ke luname Heko pok hilo dakla sige kude. Yai kau de. Angkelok tarem gepe lagi dung. Lamkulok tare gene de ami pesone. Ngo ibiak ge boye. Police em ngo ilik sige. Emla Ojing Tasing ke badu. Delo Taji Siram ke ekum dem pento. Delo rasberi dem romto. De rotung ke dem motung to. Delo bem motung to mutua kenam. Kadom dokunam hili jaing. Fix kai. Idoku ke dem sili jai ke dem abom nama au ingam ke kum dem sunape bonai to. Program kom pura petkulop petirem tibet tegela ane au bonem kom anem do ingela au paralo tibet pela proxy ngam bito. Ai de dungnyok ke kai. Dungnyok ke mami lo ku sidu. Direction. De case de, ekumat tunga durung. Bijai ekumat bonde au. Ojing ta sing ekumat bonde. Delok dam de 3500 megawatt. De, tani amo hum elu bomne pe itom ne di. Dupak ke 12,500 si amo Ramesh pemane ke. Bunyi hupak tobo dung kuai. Bunyi hupak tobo dung. Kasi pe lagi dung. Aye, elo rem tilo rem dokom, aye katilo kadokom, jetilo jedokom. Ani kangkuchi kapa lagidung, abing kangkuchi kapa lagidung. Rumne wonyingem kom, ayang ko kapa lagidung. Kende dem rue kom muira hike, pande dem rue kom muira hike. Muira hekeng, muira hekeng aku. Delo longa. Komkar no. Komkar em nane si. Komkar muireng kamang. Delok din delok ke ilang alang. Komkar de telongo. Miji, miji. Dam ke bang. No dam. No survey. No paper. Komkar de utelo. Dide ke bang bato. Holong de di delok kom doni kone katoka. Polo kune katoka. De ungko la gaperi. Hupak amal larun. Ma angu kon koni. Telo mimarom la. Dolu to hinggil lok to tungu milla. Itu ada. Kapala hupak imam ye. Imam em nama gom dem, luma peka. Ami em ami ma mila district anyi om em ato menggemala. Ibian sikai. Inam lubian kosi ene kom nomoko. Mujun mone kom kom kal nomoko. Nulu. Supak. Aba 2,50,000 dem gukti bom jumara. Bito kupena. Kebara sore dan. Bolo. Media ami tabunga kado pe. DC ke copy bitoka. Elo ungko me Pema Khandu ke sonamen bini ke enna. Elo direct lubo hotoka. Kenolu depe lubo hotoka, angkolo kom lubo hemang de area yang society e. Komkar petom no maligi mang. Boy olung welfare society e. Sim accept tumai. Iye kom nyampo kesane bogum bokala lu iye kom. Dekelo ludokom. Mone gimang, suse bodiam Komkara no kubge. Iya bodiam no tugeda. Kusela je. Iname, ngo tomang, tokumang, abaran dipandungku, ngulu party portfolio lagape ma entuan, hi paper pe badungku, hi ngulu tokuma, tatkuname paper, signature itungamla nolu government diglalu. Portfolio lagape me ngo tokton. Dam lagape tongmang. Nolu empa lagidu. Emana. Inama hupakom dem counter dem government bikuma dem. Kebahi luin mai pe. De Komkar merak kile imang, Panggi merak kile imang. Amosin. Aba mone tinsi hini ito ju, dite panbo him bonto ju ka Komkara. Emla holo. Oma uwe ka kadunga emla holo. Hiro him pendun. Noka apuem ka atapon. Komkara apuem ka atapon. De, Panggi milu tipenam kamang. No ai milo Panggi hi ai ya me. No ai mangam katu la Panggi hi apuhi ai ma. Lendu. De, rai dem moko Panggi hi marsi lu lai. Ila nolu ngo welfare society lo ungkue. On behalf of Komkar Welfare Society, nolu dem kakos dem annam dem de kelal de ai ma. Sadot. Komkar betul mat kila do. Ida kom Welfare Society no present no. Dem kakos dem aponam de. No kom de ma ka ai rong. Dolung kídí, hilo, kono 19 delo, Komkar Boi Bane kébang, guru dém tatto, delok longém, dubon nam rijalen tu, hilo ngolum lukan dung, ai dung. Bukém kom tatto, delok tatpanam tatto, ina buluk kéré kom udundu, tanié. Ina bukém tarongém, anggi dolung kídí. Accept karena bang accept pé lagidu, akpana akpé lagidu. Émdola lula ko kaya mo na ko dalam lutoka. Komkar Boi Bane secretary president dang kumang, kono lurkito bu. Babing, yekue, Komkar Sirong petung émdung, apa yang kolo? Ngo gori bane persen aku bingkidung émdung. Gori bane persen ni pun no ima petum la kapéna. Bing mo léba ko. Itan dalok légang kamang. Apa ni petung pen mang, hukum tu ken mang, kono ken mang holo, jaga wa to pena. Pena to. Dalo ita dalo ima péka. Dém de, dém 19 bulan kaku. Uluk kema kemai do tatpa. Komkar dolung. Si kébang si, ngok kanam pé, kono ké penam de, Komkar Panggi bocha chanti tung. Kerang kerelo, Komkar dolung hino ké Panggi penam kua melo kerang ipénam kue. Ngok kanam pé. Holo geli yo relo. Komkar en, komine sentiment kamang Panggi é, ngok kanam pé. Ino relo. Sentiment ké lari hampa lengkai. Ngoluk, au to okida, oki boko ké hok sentiment lengkai. Koi na bul len mang. Kana mé. Kébang de buluk tom kidung. Komkar bane de action ka bohimang. Asa, oki boko tu kamang. Aku madok pé. Panggi mari luturun, dém lubi yang lamar Panggi tom kidung. Delo ram gam kídar ngo. Hangum yang makom bar bar lukito. Ngul delo hapuya. Panggi ko kídar ngulen mai madung. Dém nama kébang kom duri dune duri mana. Bukan tong mulai bai. Ngo, uya dung. Ngolu, ami arok kídaré, bulung ko, mebak len pé lagi maye, inam isum kan, ngolu ijum kan don. Émie bulu action kamang. Bulu Komkar de kébang tong nama ene amane ya. De gam kídar lo botia. Kodai lumang, luya dung bulu. Panggi ké, Komkar ké, gondogul de, tali nama. Dém légapé kono mala kom Komkar Panggi ruém to. Ini ngam don dém kol ma. Mé pola kan udah ki ma péka. Kébang arok ko ekon to baném to mieku. Kenung kébang miém to mieku ya mé. Komkar te ko puro pin mai. Ente Komkar dupé. Émiém bulum ha. Tomi kan ni delu ém Komkar ém Komkar to tomi kelangka. Ngun Komkar Panggi kare misi ko kamang. Siang Dam légang komino. Bulum kom lupo hipé lagi dung. Komkar bulum. Gamé. Komkar. Tem terasa to kakin tulate émdung ngolu. Asa Komkar buka kom pete. Panggi. Komkar kom Panggi te. Hamul piyang kamain. Komkar tomlik tung mai da. Komkar lablik dula telang kakam. Dém ko ngul kadung. Ido kom ami dokol imaye. Démla rula rula ruru holo. Dém ini panulu kom. Anggi kom kan yemang. Nyampo kom yemang, melo kono yai mama lo kom yemang. Ila idu mé iman si noking. Kakam kadung. Hilo ké balu kom kono ké batok penam kue. Boka nama. Panggi de. Leko kebang tong to, oki tong mang. Gam tong bilang mai toy. Degong tong mang. Delok rongan. Useng anje ne nyumsum laju kenam kebang tong kidung tong mang. Inam hupak. Hiro ko pin mang bulu tong mang tu. Hupak kung. Hiro mari tong motung. Ila ngomdung si hiro teng mam made ngok kana pe ngolu lang bulu lang gemdung. Oke bi case em, bi case bela Panggi orang case bitung. Hiro angmodung. Bí korang tung. Ha no ken mang. Oke no clear bilangka. Panggi o pamun himoi. No toge jumang. Emlang bím mane korang tung. De. Withdraw te legang kamang. Ina me bí withdraw ka bien bí walum lagi dung. Bí lubi mila agom ni clear ye. Emo MP belo. Keme pala Itanagar belo pa case em bitung bulu. Asa sogurem nolu hilo kama pola keso leringan. Komkar dolung. Ekum bem kato atunan man. Ulus kira kato. Emang dari dak pa gulendung. Pale pule Komkar boko hela. Delo nolu hilo ke kama penaman. Wena tingan? Asa. Kasi. Hau kung emna re kapit Komkar dem agom penam kama emna lering hau lendung. Agom penam kama de emo lega dem ngomdung. Abut kem ken mangok jua ka nama. Komkar dem nolu isipa. Komkar ke amora lo ngo sign sen lo atune madi. Wena tide. Idong bulem do. Ngom sign dolo nga page. Ngom injo hada. Ingko. Hi, olat badu. Jamo. Babu ngem do. Hoi em tonam. Ngom dupung dupung aro. Ngoli emo sign da. Komkar em kai. Ai, tasi taro ko maka ko emo sign da tonam. BJP ko, PP ko, tari ko menyam tu. Sign da, kem kai. Awa noli sisi oko. Em kido la bega du himam. Nolu ami amo sign di ma pa sign dupe milo. Bagi ma sign di molu kotong duda. Di te sign kotong duda. A party ko nu gere sign to de piperu melo nolu. Ami amo sign di ma pa sign penede. Panggi sign ko agam molu sign pe lagi dung. Ami amo alik pe lagi mang dengum to. Ina ma ngomdung, upang nolu, sign to, sign to. Ina ma, ngolu tuka imoye emdung, PFR, asa. Imoye, PFR le mane formality imaye emdung, ngolu kera lo mane, ngolu Komkar é, imorak, delokke. Komkar emo imoye, bagi ba inam kai mo Komkar ngolu de pilangkan no kera, abisika. Poine, ngolu delak di samai. Abika written ko. Inam kaya milo. Inam kaya milo mane ngolu mane hi pidi report de. Balo dami mai luna man luk anam mate na. Komkar hisap pe. Ngolu emdung mane hi iye. Pidi tumum pe survey de tumum pe inam kamang. Iye. Ima emil ngolak pe nam sumla duye. Inam kaya milo ngolu Komkar em togenung. Emo sign nam la mane abi milo ngolu ekse bene na. Ngok epile. Di mane ma government ke si. Asa melo ke. Temakan dukang ma malam ke 21 ma ingkue ke. August lo ke melo ke nolu kain to. October lo suru ye. Emna takam di usalan ke drilling ni. Dem delo. Delo rongan. 2025 February 21 delo. DM de drilling de lukai. Bolo em belo. Afternoon delo. Ye partu already into. Inam be de ingko kamang. Upake drilling, ingkue, drilling pe tom pakidung. DPR kona dam legape. Ingko delo. Manager lo mingkinam em kai. Dam mokolo India nara lo talen ko reject kadung kamang ingkito. Ingkinam emdung. Dam lo reject system kamang. Only DPM sense lado. Elira maling kedere kede. Depe tom mani nama reject nam lubila kanda ektam lubila mang. Isaka reject dia kamang. Dem ngolu lunam mang, DM ke lunam mang. Dem send to commissioner kom tatto. Ina mane ngolu awe mego mego pe luin hidung. Ina mayum ke tema ka ngolu tatto da. 2000 ganne ko ngolu mane corporation ila mane Upper Siang multi purpose ingkue mane ngolu upa standard. Emdu. 2000 nami sign ne kirar hi mane kulori karun kenyimang. Iya me, annam sia, aroen, mabika aroen mane, yan mang annam de mane yan nam kawan kita lo ngolu tajju bimang. Inam upak, mudik sina ba written palagi yang ngolu upak. Ngok tatu ima yang nemri written at toka. Tokut pun palagi yang ngolu. Ilo ngok lumi si penam kamang. Ide lumi si de lo ngok automatic lensi ya. Dia laga apa? Written la takama toka. Ngok maya kone ko maya. Ngo, emoi, PFR ika iem dungo. Siada reject mai. Ina ma, ima em na ko abika. Delok final melok, agom de potom dung. Balong ngom tibo hinam kamang, kare bo hinam kamang. Ima juga em na ko bane ke belu bidung. Yeko ke pokok mumang. Ina mangam dungo. Noluk kebang tatpa. Ina mangilo kan toko nolu tem ikim wayam kum de barok sidung aidung. Nolu kala akibika. Aye. Nolu mo yoko yoko nune mane. Ugetem mapal bagi mul bima kerang takap yoko kom kare mimul hosain toko de wong luria. Ugian ke milo. Ngolu telem kom tolik bimang amonge. Ilo la bima ye. Ugian telem. Bangi la bima. Ilo kom to bimang ayu. Ugian te kom dam. Beki beki kain panggi ngo nyok ye. Nyok dua kom. Noluk Ugian ngam nam dem. Ngolu tolik bimaye, ak bimaye de, ugen ke dem tebeng mi biru. Keo ka awrik kawam de aidu. Kom ka de kom, hain mane, aballa mane kairu. Dem gom to, kok dem kom. Hidong, kom ka lok lasinem. Pen ma peka, kom kala silok lasinem. Pangja hikerem, hain mane kom karung ape. Dem, kotom lang kamu, abu kom tolik to. De aya nama karung ape. De, aya, aya jumang noluk hain mane. De noluk ka pahol panggi kem. Abal la ne krem, hain ne krem. Ali kami mau kuma. Kom kan no kami mau kuma, kami tua mela. Hain mane ma idu ne. Aya lo meri to, kebang lupo kam juai. De abu ali rongam. Ako ne kap tokum. Rum hia ahire. Deble ka petrol la au kiri menta. Kom kala ma asilok lasinem. Pe pi ma pe ka au kiri. Amo mi mane panggi ke lo yem. Poro. Hain mane kom karung ape, aya to kom ya jubi ma abu ali rongam de pem lip to. De, tanda me kom karsi, atela nyalong kom lama ne kaka lain ka ido me. Ayang kanyi mang. Ngendung kon nokom, muluk panggil kom kala buhai mang, panggiem kom emdu nena. Akit. Hello, guliem do, rorem kom. Aye, aye, panggie kom, hupak ke kebange. Lunyi pakai. Melokon no ke ai mamu ko ke. Luo luna ronge kom. Hapom name kom ngowi ai luo lu mang emdu. Hupak lupu hidungku. Delok ke jai ku pelo. Au kiria hupak e. Hupak ka kom. Lulong me kakolo. Buk le inti la melangka. Holo toling ne kiri, abal la ne kiri. Amo hilu bia milo. Pamin hilo kom padang muncie kom. No yai yam luo lula. Hina. No yai ke. Amin inti la metune. Hupak buk lo, buk lo, inti la metu milo. Nyong mae. Ko au kiri. Hupak ngoluk ke pe hinyo rakmo. Yai mamo kentu dan nye piyang le nye namako. Pamin ye ko. No yai lu lu layam. No ba mo re ngok ke, tu ngok ko kami del pada ku hiem la. Hon no telo. Pagi ko hiem kom kebang lu bol. Inti la melangka tonem. Ne kom ka de ke ko te pa imang. He la mu lu itong. Le pagi ngo. Yo ne re pio pati la ngom do kon do kom. Ikum hem kom. Dek dek pala, benyok benconen ko emelo. Kasi bom dola, rom bin penang. Pekting emelo, pekting ena. Yai mamu kulu ke itunga. De, yipir yingol tere kom de. Harame, topak kila himo pimota. De no kom ken, hutu merangem kom de. Jemi mami lore, apa mi em telekom jutung, raha telekom, kar ko rungkuman. Riga ko ligla, himum ko ligla. Talo ge mehin bi pegela. Milum milum ori yila, kar ko palang ka punyi lo. Deke lo kom au krian mulubon. Han ye, bilen nore me, kapun ngala ko pe. Dede lo, bulum aya kumilo. Heu ke, ngulu kom. Ui tolo langkula. Kes kira ta kami nguluk Panggi kemna luhi rune. Luhi tolo, ngulu longa ko kebato, noluk tenis panam kiri lain nam. Helo noluke hoinam kiri hime. Ui tolo langkula, kiliar kami noluk ko Panggi to kunina. Demang ke nolu ide te, ide kumadung. Nolu ga apun kam kumadung. Tomang. Tomang emro dem, tomang emro de Panggi de kebang de pelutu. De hupak darop kumilo. Petu penguhom ko petai ku hore. Aci penguna lo milo. Pengun na pengun dungka de lo. Paminem kom pamin simo aba. De ka de lo kom. Kom ka de kom auriku. Akin kom taddo. Nime keri de nyo bom ka. Panggi ngo. Ani ke lingam kom pa. Pen men ila pa. Abang gi lingam kom itil ko hirak pa. Rasi de de kalo. Kebang kom. Amo ke. Nani kai kilian. Lendolum. Polo mangem. Aya tuanen. Aya tokum ke ka au ke agom de. E bue ligi ku ahide. Degre gape tolik likto maru. Aya rungane na ngolu. Hain ma pe rune de Komkar de kom aya rungane. Ne ngolu ater ya, Komkar Panggi emto kom. Acu ini ngai pe de kom em tima. Komkar Panggi de kumri de. Hetene. Peone ami karong em na, peone. Kon no tagi me kom. Bunde lo, lupo na, tagi no, kali ma tam. Habin ketene. Aha meka me kom kolo lato ba. Naru me mene me kom kolo lato ba mtawi ko. Kolo mi tombi do kom lama, ani dem tawi me kom to dem mo ko to pena. Aw ho ba kom dem mo ko. Kongla. Mermerin Panggi erang ingkone. Region kolom de hirodem bentung. Demte nolu ngoluk gogdungem tongmanam legape him nolu apilo gemadung. Ila gemala hiro penam duk petum tesing nolu hiro tongkonam subject kopi. Hiro subject terep nolu tongkonam. Yang dolung kiri ngayo kando kan bele. Si ake gede puin dong ngo Komkar ona. Ake kone Komkar, ake kone Panggi. Dolung legape noluk tongko heme ngo. Bobadung nginam kan. Iname akon atalan nyik tongko kom bodi bane troblok ana. Takame em airupe muido, ngo akekone Panggi, akekone Komkar itula. Noluk tomnam em airupe muido. Kera delo, si agom him, togla pobo him ilo. Misunderstanding kamai. Em si tani ke hirong penggang problem hima milo ho nolu hilo Panggi erang ala Komkar erang kom lupo himado emlang o. Akekone Komkar, akekone Panggi, idola bele sim nolum ngokar. Emna nene nolum kebang gokkato tongma. Ako ngolu piktoku. Holong ngolu kebang ayon pe. Idokom nolu, ako ngolu melam delo, telo hai emla, lutung. Arope delo, hi Komkar ke kom, toyang nam longe katung. Toainam longe dem calculation ipai. Delo ngoluk harong kudem pupe lunen bulute tarik kumang ikai. Iname de Komkar erang kela Panggi erang ke lupo hidomu muinane legare region de ngoluke hupak ke ZPM oke boko ke legare idu. De ngolum oke boko de ngolum peacefully rally de lo. Tanie ami bojahi ang amrongem akone tu tuyot dung. Ilang peacefully rally de lo. Arope oke boko ekumem, etorem tupentu. Iko delo oke boko ngolum epar bitung. Epar bitung mane bíkke ngoluk kanam pe genuine pagam imil aidoi. Ngo ake kone Komkar idola justify ikiname, ekum na tu, ekum am tupen mang. Delok pentone nahina ngoluk imo kunam emmen hilo noluk togla kalai. Iyem bík ibonge sintra pulie ke. 450 ko alig lo. De bík ibonge amla ngok kanam kone. Dekene ato kide me hol lubo nyabo hinam legape Komkar bane nam gokkato. Delo Panggerang hatung. Hana delo si kejong nolum aru pagam kokire ponek pokai. Aimanam ponadem. Nolukom aima pe taddope. Yem yam heku. Emla nolum kejong ke kokire toyun namde. Telok haru eme. Komkar bane Bor bane imangai. Idokom. Abi ke nokko kelung kebang. Ainam discussion ipem ikolo. Gain tamil omlik de. Ngok Komkar akikiri. Nolu iri hinyo. De tani miyakdung. Ami miyakdung de. Ngoge akikirem nolu tokdonet aido. Emom nam point kono. Iname de iri hinyo. Nolu hiloke. Ainam longehem. Yepanam longem. Aipe yenam legape. Lugopem anak room noti imaruye. De kennam agome. Idokom. Him tarak him atoka. Si keangko kone idokom. Nokko ikai. Iname de kejok ke nolum. Anungem aimanam agom kolula ngokom apu kiro ai. Idokom numo nere nok Komkar erap ikai. Dem delo longem si Komkar anang nolum dung ngolu Bor bane kebahim longe ko ngolu lorum bom katung. Only paper eme ngolu eme sign tung. Delokke hi dem hi government rolo buluk atnam rules atnam kirisi mane dem hi imae paper petom hol dorie emla atkolo Komkare ngolu hol oluktung emla hi ngoluge Bor bane general secretary read out bidung. Yem si ngok atak ba keke habi dung ngok kanam e. Holopang ngolu boze kolo ori ka Panggerang ngom timin hidung. Nol kadung hong omram bohela. Aku mam tapang man hidung. Yem si ngok kanam e. Ngoluk JPM okibo ko ke kesi. Ngoluk mana na kejong polang dung. Buyam tung ngok amang. Ngom lubi ne lubi tung. Emi eme holo nolu longadam togla, ngo epar bidokom. De ngo ayo ami ka kasimang. Si nolu pangye. Dekam lubi kolomoko. Mangkom mibo ko na pangye not kolok dula. Ila dekam lubi kolomoko imem ton emmilo pangire Komkar dem angge bompa ko kamang. Yem sim hupak ko ngol dorkar dung. Sim dorkar dung mane tanie iti lok ye dekom kamang. Ngoluk lubom namde bui ngo kamang am dola. Bui ami luk lunam am bisas dung. Sa pangye ngolu imang am lungkulo dekom annam yem bui kenci dung anmang. Sim ngolu dorkar dung. Nolu hemkom inquiry itupe. Huke speaker de hem lubi taka. Dem delo melo hem si ngolu hempa muidung. Nolu hem dung hi paper only paper. MOU ke de depends dung. Dem tu taka me kendung. Idola ngolu hempa muidung. Bor bane. Amo de ngo torpi mui nokom turdung, ngokom turdung. Nolu ngolu toram tumui nokom nyoge, ngokom nyoge. Nolu legape ngolu kadung government policy hime. Ngok number 1 okibo koke. Ke solo ngok proof ko neidung. Government si, hi ngok ake kejo Bor bane lok general secretary read out bidung. Him ngolu ngom kadung. Idola. Si okibo koke hong ngok proof katung, ngok kanane si. Hol government de boje policy kan. Government de lo ngokom government e. Ngokom game amene korde ngolu. Iname ngol kanam hepe ngo kanung, Bor erang. Atala nyik tau ngom Bor bane amin pe anakiri. Ngolu ngok kanam ngo hepe kanung. Si government de bul agen kesim. Hupak si ngok Bor bane general secretary e buluke manifesto buluke engkueme sign hiname read out dung. Idola hi ngok kaname sim inam legape Bor bane rano him point him stand nam legape deme jodi aikum. Bor bane society e him stand nanglo case him no liye kuri. Embom namde. Government ayam case him aneke. Okibo ko ngolum. Ekum pen mape, ekum pen tomla, epar bito ami lukollo. Government delo bultu ngolum FIR birong ke investigation compulsory nung, statement lapai nung. Bina statement lok, bina investigation lok direct register government, itu government ke power. Ngolu, nolum tomran tola. Big against lok FIR bito. Hupak lok pe investigation kaman. Government de awem case hinama. Him nolu stand larong, stand langkuman. Point ko. Delong longem si nolu ngolu uge telok saintung emdung. Arodung. Ugete saintung. Abit kedisim ngokai agibem bedung. Holo nolukke lokke PPA mang, BJP mang ina group ko wingan nong group e katung emdung. De amu pe sainem itudu ko. Copy extra tudu. De dison em kapat tudu. De lokke PPA group de kapat tudu. De lokke BJP group de kapat tudu. Ina me oki mo kokem. Noluk Komkar pinga kumangana pe Pasighat belo. Nga aisi o konem porimola kato. Le ugen gatta. Abisi ugen gattu lanman. Dem nga kon pe nolum action no. Ina me hi Komkar te attung emno kom abi tattu dan mari. Oki ke tattu. De kabe torom. Ina me bu medo yadno kom de kone sobur katu. Ne ugen ke. Emiem. Ugen ke ayi eme. Ngolum tu CM e. Hupak no media lo ingkolo idokom. Ugen ka, ugen ke emo paper sign ine deke ko. Bagin ke paper sign ine deke kom lurang mana ye dolung kiri. Him noluk lunam de pelumilo. Ngolu, bulu badan tomang, bulu ugen ke. Bulu bagin ke. Dem hupak pe kom CM e. Paper inam tu tamam acal kom nurum. Iyam nolung ngolu pangyara holo aropak oki boko ke katung, ugen katung. Ido kom hupak kom deme an engkue ngoluk Chief Minister Pema Khandu tu bulu ugen ke sain nem lubi mara. Iyam dem delo. Delo belongem si Komkar aki kiri. Hidong among sim ngolu heke bidung. Popa mana ngom poe. Kapila ngolu nolu emdung ngong anying abenge. Kaja emdung ngolu dem ayam dem karung ai ido kom tani ke aya penam ko kalang ngolu ke holo. Enti kam kom hidong em lota hidung iga pe ngolu ayaro guko. Delokke Komkar Panggi kitik yomum yong kom loro dung nyamari be kom. Umum umum re kom gem gedung emdung. Sim ngom dung. Ngolukke holo lode ke kebang. Oma Komkar Panggi hok oma maya pemil ayan nimi naya hin. Ngolu agi ani pagam kom apa? Aya wi bagang mat pakitu, de pe honam kam. Noluk ke de request, aya mo hilaju, aya lai kam nam de lubanu. Irala ngoluk kam ngoluk kan hidung. Aya nem kom ngoluk paper sign kai. Apa gitu? De ila ekuman. Igi milo, ayam gumie. Kapila milo. Hitanyi nam kamang hupak kede. Lumane kai. Hola arab lo arung. Yem si Komkar nang. Ngolu Panggi am kidung. Ngok anem ko matpak hinam malop kia. Abengam ko matpak hinam nam lagara kapikan. Noluk, mima mo de lang, Panggi amo huwe da kemang. Delok lega pangolo, no, ngok ome kone te ruro kom dek kom mae, au kone ruro kom dek kom mae, kono ya ne kuma matung, kono ya ne kuma matung, ngoluk ke he, yai takam bung milo longko garu koko. Ngamle lo longko garu koko. Dem, ngoluk ke holo, ngul hai lutung. Heko, ngol yai ke milo rumpung e bui bom hinam. Bit sing mingkolo. Emongko pan be mon kolo milo rumpung e birbom hinamem. Exchange obio koiri. Dem ngolu menpak lo belutung. De ngoluke aniam kom ngoluk menbin hilanane. Abingem kom menbin hilanane. Ngoluk amode. Echanama. Nol kenchinu. De ponyi nam kama. De ngoluk Panggi ke. Emma ngoluk kan hinu. De legape. Ngo emdung. Hilonem nolu luke, ngolu telok sainim itung. Bol bana kebang ikuname iyeku. Nolu isla luke Komkar de. Balok iye milo. Panggi nok kerangam. Hiye kom ngo hige. Tule kom ngo tulge leko ene na milo. De taski penam piye. Iname de nolunge ngoluk lasinam poin piye. De mamilo ngolu telo ma ape ko kamang. Oma utang ngolu ma ya ngok dope ko amo himin. Ngok dope ko asi himin. De lok legape nolu. Kom kale lasi. Ngok kaname ngok Panggi oru ro ngok kaname. Aba Panggi ai pang miwar wai. Gampu. Imam lokom. Komkar ko imam lokom. Panggi kebang ngok lokom tok baroi. Emnanere holu timin cie. Yumnum dari takamem. Ami ke. Aya ini tom manam kama. Rokok keno takamem mamo ini tom manam kamang. Nolong bajaring. Hi. Ai teteng. Penmana tong kom pendo pelwe. Iname. Hi nolung kini ngomdung. Nolu. Komkanana no. Iya dada. Ngok kaname. Komkanana no. Iya dada kaname. Lakh capacity kamane lage tingidung. Capacity kamane 10,000 tingidung. Noluk kata sik, ekum decoration te sik hekolo, hebo hela, asia mongom ngonuk ko inuna nahi. Arin noluk kom limit ang dobo nung dolo. Noluk kere, ngok turdu pa tom ngolu ngorope lagi. Omo future dorkar kamang noluk kere. Tani amo ho mane ayam kom pak tani aya himang emnam, site sombang em kom kere ni dum. Hupak tu noluk ke amo tem laga ba 2,50,000 de kapian de 2,50,000. Dem tu kum tabu kadu da hupak mangani milo. Imana mari kaman. De tu no ala mongam kolang ala rumne bo jinga amom ngom no ba. Igin kamang. Iname him. Panggi bane mima toka ngo Komkar ko pidola ke koni Komkar ko pidola nolum lurung. Okang atang pangulum luhiro menggeto ka Panggi bane luling mapa. Iname ngomdung. Nolu. Hime. Mangolu, bawir bane, problem. Komkar karang luki eko, hi, belok em yemilo. Komkar karang em, Panggi karang em iga boyku. Emilo de patam ngok, nolung kira de dine ko luki lung ilokom. Tani de, dekana solution ko, amilo de, longa de, ainam longa ko peye. De mima amilo, nolu ngok kaname akikiri nolu. Aimanam acting idung. Noholo angamalu nama tadung. Nolu pobe de develop pelagi. Kebang ami kiri atu ainam yaram lumangai. Aimanam ikiri lubom dung, Panggem luang bom dung. Ani, bupang ye ile me kapa ngom, ami kagungun gulem, tabeng gulem, ugulem pokune bangdem. Happy palami me enyem tani agdung. Leg legape ngom dung, kokrem ngom lusi tongka, hem solution na anam legape ngolo iperong idu bong. Iperong idung kapila, ayo anem te mupa hiru dem tela omo atingain ko, ngo ain. Te tu ngom doke mai da omo. Amo min ngok dokeng. Leg legape, hi mane aropak, apar Siang dentune, deme, saini na karung demtu ngolu, na arope, whole point amur tem gom lu ipelagi dono lu emlanu. Idokom, si noluk ke hi mane, hankang milo, bonya gonul me pepotung kebang abu kiri. Hol tu, WhatsApp lo kadung, mobile lo melikdung, ngolu, tu talo develop ye. Gidokom, e mone mingge ligi hi dokeng aru ye. Ligi tatu, noluk dokeng aru urung amla muita panamang. Tem mui biang am ngolum Panggi ai mui painu. Nem dalo. Lelo melamen si dolung kidi kebana dentiko lukili rore keba tere lumun he. Idokom himulu kampona ngolunge muin sikeng ko imilo tani amo hol de. Idokom ngolu embanung tekkerem ngolu tolik lama mitima. Akbila mami mai. Ina akan dia nonga amir age. Ngoluke Panggilo niyom kanu. Ngoluke hole bomane ko mebo kiru gem endung. Enti anu kya ngom ni abi bulu lom milo ngolu engul lai. Lom mamre engul mai. Himyo lom kai ngolu eho bomane ko mendung. De noluk kata kasi lari lok emel lari lok ige iname. Tem kom ngolu tolik bilang kom imang. Delok ke ngolu him ikiru moe nolu emdumelo. Dem kom talik bilarung dati roing kamang iname. Nolu him solution no langa nam legape. Him nolu rembo him ai ipoto ka. Edilo deme inam imanga clear ma di. Ligong anak dem apindo ma dupoto ka emulo lango kawang holu di. Apa? Doke pemere de ben pelagi. Ngo manam maaf ya. Lelo anggi de ben barung ben pelagi dung. Emdola kebang ebene. Angkuname. Alo pekom nolum mannami 100 percent nolum laidung. Idola nolum ngolue lukan hiname lokue. Dolung em kom ngolu lama bue. Hino wendokum lumini mapeka. Hino wen bidokum yami gua kusi musim wasa wala imapeka. Jomina alo ko angku melo nolu responsible langku mai ngolu rame milai. Delok legape jonnam loge setakam em ilangka. Anggi bennam de right dumeno. Right dem right pe dugi pe lagi dung. Em nang odu. Depe Komkar dolung em kom lubom dung. Iname hong odu ke nolum robu name. Hi kangui to kuname. Alo pekom paper sign mana ke nem kom benbi tungku. Sign ne kem kom bentu, sign mana kem kom bentu. Hi ngo sign mangai. Em do kom Komkar kom tatko himang, nolu kom tatko himang. Mane Komkar majority sign kai. Irong sign ne ko. Iro la big party ne raru lo. Duduk dung. Big pongkok raru pongkok lo duk legape nolum. Logu him ngolu. Tokkarung. Lega ma birem tohi. Holu bane secretary luin bitodem luin mangkumaye. Ngolu ka kome. Ngolu ma hiro hima. Ang hiro lunga rumne boni hiro lunga noluk mutu gre nigam ipa ibaru rum embiru ipakom dele iri de kan nolu doto ika dele dogo hikato ika em nama. Mupak. Jam legangam alo pakom konno 19 de ngolu. Komkar banem tom lutu la lukinam upai kakumang di bu uriam ribi pa. De Komkar agome. Iname dem ribi pala delok lak begem nolum ngolu loguka kapan tokdung. Ngoge nolum loguka kapan tong nam he. Nunne wani ro lunga. Alo pakom hi. Iste bate kong aton hidu. Iste bate ate halo hi jamin ka gom. Hi aro. Aro la aro. Ho ngolum aton hidu. Government hi ngolum. Ingat la. Government agom ya aro ene. Ma no dam no paper emnam ya aro ene emna ngolu. Hello. Ngolu ke. Aro ene emna munam agom akone ke makan duke kebang an. WhatsApp lo ilen na kayi. Nolu public mui mem dung kode. Paper de lok gami mai emnam ni yadune emnam yadune emnam ya agom aro ya apa ngolu. Amo mari mui mui dung. Idola ngolu lukenyi kumang. Komkar game. Lukenyi kumare Komkar game kumang babuke rin depa. Mun mun na daglang. Kain toka. De, ngolu game dengan koila disi ngolu lubom lungku. Kablu eli kutungka. Ina ada ngak lang ngolu. Dulang, du terito. De, delok legape, ngolu game kom, konno kom mengahila, ma, uyo, ikai nena emne kom kadung, mamai na emne kom kadung. De, majority ma, de pikan di ma emnam no. Ikai de, dem de kepe. Delo ngam, moga nolum, lumne boni dolung. Moga do ko agom de boje kamang. Mo. Kapila pe ngolu. Komkar banggi ngo. Asu ho lega ho peng. Kene lega ipeng. Gudi tipenem gudi ho lega ho peng. Hipe rodem hipe ho. Ilega ipeng. No. Komkar merap kila, irokom nawa ko rapka hinom nawa ko peng no mai. Mo pangginum. Deti ko gelang irokom mo mako ngo ko. Rapka dia. Delok legape mo delo nolum ngo ko. Gama buku bidola rogu ngo ko ina wisi nolum ngo lupa ko kamang him ako mate. Ngo rogu dola, apane hedolan kabapak yeri dem kang kibosi layuka emna delo penang oko ako luri. Ngolu kebang dubo dung. Kebang dubo dunam him ai rum dunam hi niyom lok lumilo ngkodo. Kayo ani ludung, ngolukom Pangi Welfare Society ka. Idola ngolu Pangi Welfare Society me ngolu dem lukutima. Yem ngolu, hi ngolu boirem lumang, bol de, bol bana kebare Komkar, tek lennen mari boirem lunai. De, yem ngolu Komkar lang Geku kebasi, wiloko kebasi. Yem, Komkar la Geku dokom. Ngolu Komkar mila, ngolu atim imang. Ngolu Geku mila atim imang. Ngolu enti prolog itu, hai. Enti prolog itu. Idokom, aido. Aido hi ngok ani alang kula mane consultation ibom dolang conclusion lo apane kaimilo. Dem ba dem decision lo langa boro poem la angkunan de ani aido. Leko leko kom mane nyampolo kom, Pangi kilo kom, Komkar kilo kom. Dolunge ekene dispute ko karongem ma. Hekoi golti don, hekoi aima don, hekoi ai don dekem tatu kupa lagi don. Deke community side lok akonem pebal la inam de, ar ke jaja pebal inam dekom aima. Inam, dek lega peludung. Hi em, ingko hime, dam rego sim ngomdung. Asa kayo, ainge yaddu namdung. Ngomdung ainge yaddu. Ainge yaddu, porikin ne yadma. Leader yaddu. MLA ine yaddu. MLA ine hitu, alapak lumula, bulu kenma na kada. Kenma na kada. Ngok ani ke pos e wam nam him kom tu pala maiga. Pos em yeram tola, bi sabi sem param tola min tu pos til yerum demulo, bi tu ya yerung yannam am kenbom dola arolang kom yor amnam sim ngo. Ngo him aipe madu, ai madu. Kana mo ninong ili mulo se ipalang MLA kune iname yannam mulie. Iyem, ani buk kusan amie. Ngoluk Pangi holo kom kadung iyeme. Ngoluk aine nyi tomem kom homoilo tomdungku. Iyeme hoke bes name ingkodung. Hime hupak ke aroi manama emnam sim, manama mindo. Manama mindo. Dek legape, kayo ko ani ke pori kanam, dem Agreement annam dem kom, aro du aro ma dem kom begidung ai. Dem de luaka. Delok longem si borak legang ko lupom. Si borak holo MOU hi. MOU si anyong ko relate dung, hearing holo. Yeme, lembut delo hu, ngokom yeto. Iyeme, kaya hu Mister Akin ludung. Iname ngolu karape anti-dam lo yeto. Ngolu tu minyongan nang, ba ponggingan nang. Ngolu ria mohum kuma nyinto. Iduam. Dalo hekene, hinying ke hekene paper iye ma. Paper imolang ke emnam agom kama. Dalo tabu dem bul in gelang public hearing. Direct declare. Public hearing declare delo, eloge topo yomgong kua mari man pakto. De, yem dem bulu government si bulu ako bane buri kaka ukeng. O ngolu happy milo, ngolu pangmai. Emdum hupak ke ngoge paper emnam sim. Mane ikan mi iye, ikan mami imaye, feasible mi iye, feasible mami, mane imaye emnam sim menamake. Are, ingkom borak em kum happy pelagi duda. Iname 100% menam. Delok longem si happy dung. Ngo ai hi holo relate dung iname ai ajok. Ngoking ane case ko kadung. Iname si ngok ani aro ko naido. Komkare ti kenyin dung. Iname, duin kani mo kom lubi toka. Iname, ngo nolum origa, ane origa, Mister Akin ya. Ngo personally, ngo nolum Komkar em kape imudo ai. Imudo emnam de, asa ngok awe. Katon Moyong ke video konam upload name ngom obi doi. Upa kom dita genyi kesu. Are, bu Moyong ngom polo kape ngom bu opa nem kendu da. Bu tu Tara Masing ko otene kada. Tara Masing tu ngoke, ngok makbo kora. De yem bungum kenyi harila. Alo ngata yem kendung. Buktaram dudungem. Ngo jone. Awa tom kendung. Ngo jone ngo kumli dung. Ina ngom kenbom dola ngok awa remai. Katon Moyong ke ingkorem video na pol namai. Ke pitu. De, detu ngom sentiment kom karun dal unnecessary ngom dapitu. Idodolo ngok kebang ilama. Iduam ngo yumak hato, awa tomke. Hala ngo tara mana dem, ngo ako manyong ko lubi hiye. Emla tom name, bikking ngolo atang mangam kai. Dalok ngem, Mr. Alakong, bu mana ngom tala, ala, bu takto, ai. Iname dalo ko ngolu, au aba, no happy jumang, no ngom keni hari dung iname, no ngoke au ker jum udo bikum aito. De, emname, de ko mahodong, ke mana mobile kum sis to ai. De. Delok longem, hi ngok au hungki ke JPM ke solo. Holo rally giro delo, ngo gima, ngo mine gima. Ngo ampel om dung longere mine da apin modung, ngonya po modung. Kana me ngok mengem kel bitung ke. De. Iduam, ngoluk, ngok ludunem. Panggi bane ludung, nom ngolu imang, nom ngolu ati munying kama. Nom lubi nam lubika. Hilo lopu lubi mang. Ngonyim deka apo molen tu. De ahung kuti ken mai. Panggi lo ma tu ne. De bu Panggi em lubi belagi do. Lubi nem. De mula ahung kuti case kama. Case ka pato bukke maname. Ngong aku ma pito kintra na 500 tu demes to. De tu manam lo complete kilo. De hopa kom kai de. Iname holok case holok riek lang. Hok case holok riek lang ati hi ingkotung. Panggi si mane golom la dudung. Iyeme Panggi banen case bitung. Aru au hungke tulubi kumang. Iname de ke, hupa ke Mr. Aken kum lutu iname. Kalung kabar kum ape ngadang idung. Aru kalung kabar lutu nam kama. Au hung ke, lisa lam, buma ko ngom libine. Amun namla heka ko biam timu hogya. De, ne Komkar banum kamang ko panam kama. Iyeme Komkar si ahela duma. Ya Panggi asela duma kabla dudu. Iname kabla dung kito deke ke yang yang. Ila, delo konno ke hero penam de. Are ngolum bulu kape happy lokan. Iyeme bulu tu takame MoU ikai. MoU ikai. Irongem tu, de ngolu tu, de ere ha NTA kom kadung ape. Idokom tu bulu MoU sign namulu tu ngolu hirohim kendung kamang. Iyem ngolu hirohim ken pelagi ye. Emla mari nolu hilo kebang tokdun. Iname Mr. Alakin, no tu Head Gam. Ani jumri, no tu. Panggi, nolu Komkar loke no tu ayane. Kebang lo kom. De iname, nolu tu, ngolu kesin, tamba pimaru ye. Dem, kono hilo ke nam kebang em hilo. Hilo, yoi bom. De. Iname, nolu, ngok case em du, nolu hime, case hime, au hum ke molu bom dolang. Ngok case lo nam tabu sim, nolu hime ingko toka. Ngolum ke jong ujo bikuika. Ke yemo ludung ngolu ke Itanagar en kai. Bola ho kate lebudem. Upak Itanagar lok ke 20,000 kom pa mane. Ngolu ke 20,000 kom pala mang. 10-15,000 to elok ennam lega pato. Legang kamang. Yem holo. Dedi ne mane de nolumin kenyadung. Korsen. De iname hi ngoluk ingkua. Duga konde. Delok rongem simem dung. Nolu sim ikumul, nolu sim imilo, nolu hime, au hum kibum lula, au bijebum lula, him kile bum lo tu, ngolu tu, nolum luti panam kamada. Ngolu tu ugem objection mada. Ha, uge ke yerong ambu mo tu, ngolu objection kama. Ai ijoka. Kintu, mane, ingko lo tu, luke 10 years lo tu, ekbar ko damage lai. Kapie. Nolu development em lagi kam lo, kapie. Idokom hui ami panam development lagi ai. Idokom nolu amo malike, tolu kilo de ngolu dem objection ma. Iname, uge lega. Iname ngoluke, nolum angna na agom si mokupak lutan. Delok long nolu uge rung ke iye emla, tolong mo ko sorkari yen emla nolu adi hila panggi ngolum ayalai ke empem antok. Nolu jam riken abi hima mulo otan herum lokom him maya langka. Iname ngolu mane baging ki imo mai. Telongong imoye emla nolu abi himulo tu ngolu nolum, are, atelung kamang. Nolum tu ngolu mane kumla doa ni. Tapi ye. De, ngo kamore tu Nyok jokom tu tanie mane ingkolo min Benjamin nyogin idokom tu basiye, de. Iname dem ngolu objection kama. Iname nolu ngo mena mamdung nolu hime mane ala merika. Ngolu Komkar de papak mudung. Delokke, hi ke hupak ke nga time kulunam. Agom sim dolung him napa boje lune kom kadung. Iname hi aima name ke kadung. No holo mingi mingi ketoka. Geku me bolok inam legape, ba Geku circle inam legape. Population base lo Komkar ko kalami de ngolu ingkorune, itune. Delo development de kombane, development de kombane. Delo, hi. Ngoluk ari ko development karuri. Ngoluk kom tu hupa mijing kai 65 years kai. Inama tu, are, ngoluk abu den ken ma, abu akan bulu tu ai ke musanam kom tu amu de mun mun galik dungai. Ni nama hekalo anyong ko lupa mana bagam luma peka. Yam jeka aima, example luke, ngaka yang bu aima mulo direct gelau kam toka. Aima ni nem, aina dem. Aina ngolu kami ni, aina ngolu kami. Anu ngolu jokang kangkeng, ngolu kongru keng. Dina me dekene ate mane boje pelu kelu le ngem mane lumamul aidu. De, dem delok ngo agom lukian ma, iname ngo la se peludu. Ngo mingkian ma obi joy, obi joy. Kapine ko. De, bu ngo agom lukama. De, hupa ke bu kokunam hi ngo gari ge. De ngo gari ge, hitu ngo ke tu ingko man, registration kama. De ngo gari kam kobi tu. De ngo dem te lukama. De hupak, heken kes ko alana ngo lurun. Delok ke ngo him lurun de ngom dung. Ngata tan nolu ge ingko de among konam de komem. Are no tu panggi kupe, panggi sal kupe, mula ni nola among itune, among elopen patune. No tu awe dulam, awe ilamangkom, awe dulamangkom, no kani dueda. No kabung dueda. Nolu koto nam hikom, nolu Komkar among kokunam hikom boje ko aima. Hikom ngolum mane, hikom ngolu opoman do. Hikom ngolu incharge do. Inama nyampuro kom dere atere raseng atele. Inama apem aipe gabo hupe lagi do. Inama aipe gabo huma mulo tu engkue uke moreng kai. Inama aipe yabo holo pa apem gepe lagi do. Deke dam laga holo na origa. Mane nolu, nolu ngok lunam hime nolu ingko mamílo, luin bi mamílo, ngolu tu holo mane ai jumai pe, ai jumai pe. Apu munyela, ato ngolu tu kabla dudung. Inama ngolu kamna hi no misik tinam ko dorkar dung, aru no kayang ko dorkar dung. Inama dolo pengogo kom luri. Yadam koila, edine gondogule. Amitani hi arik kane takam hi asi kamang. Akon asi lok lado hirongan. Asiato de, kapeno, ayu ka amongem, ayu ka arigem, aya aima pe, konyok don emerem, asia tobe, kapengok, asi lok laro, hiro laro ne emeru ne moko. Ngok Komkar hi moko, asia tuem ayang ko sima pe, yonggoro gola, belok belok kai, yosu bioru bela, ayu amongem kogo ila, panggera im ko marmotune. Ina mado onunga, hilo Komkar i kape ngo imam tune mo kom natok dohim. Ngo panggera ngem kom rogudung, hilo dan nolu solution ko bibilai ka Komkar rangem. Komkar tem kom ngolu pohi kitung, dolunga, yone kom realize dungku. Mengku dikuna boje dung. Ami krite, akon tam kolok, murkong kabola, takami yo intung. Ayu among kensi kumang, ayu regem kensi kumang. Yem hupake, kebalu lalu langkule irongem, Komkar te kom ada ngem em nampe ma panggi iji tu. Ngolu kom panggi lepe bala, panggi leru balo. Dumin galang kupe emne kom kojeru ne moko. Hi, amire nyampo kom, Komkar telo kebange. Telo kom, mibo nitom taiye, mibo roingem taiye, kape nolu anti program pidone. Taiye nyampo kom. Iname dolunga, Komkar hi hupak mengkuri kuna bojerung namoko. Delok te olung agom ko. Panggi dolung. Entire momenem asli pidu mulo. Aro bada lok ipe lagi dung. Komunel agomong lupe lagi mang. Komunel agom luegom anti pro kakumang kisa idung. Hi ngok dagabom name. Kolo kom kadung, aba ngok Geku dune kom kadam, Geku dune hi. Entire momen takam idung. Tanesan takam ne unmen gadung. Agom koman iyekom, mon bun tokula, mon bun tokula. Alo pekom, nok lukolo kangomon nyengok gekunena. Gekuem, Panggi de, entire momen inai ke komunel lo, ke buluk momen idung, em yekom, Riga dolunge, Riu dolunge, Paro dolunge, ano, entire momen imang. No komunel momen pe idun. Em ye. Iye ma edekenem, lumam ya luma peka, ngulung momen da tere. Komkare entire karu mulkom, nguluk akeme. Riu be entiram karu mulkom, nguluk akeme. Target be dam pe ipe lagi mang. Apa entiram pe idungai. Komunel awam manjikom. Apu amerungku. Kape iron ne musi dungku. Iname dolunga. Entire momen aro pe ipe melo hupak. Riuem kom tome kunenna. Komkarem kom tome kunenna. Dam momen population bem ngolu bolai ku pelagi dunenna. Akom lumam na luma peka. Komkar teng hupak mengkur hinungku namoko. Iname hiloran nolu Gekua da no solution ko bibi tapa. People, MOU de paper de kolang dam punam yang kamang. Ingun hol min ngulu kai pelagi rung ne. MOU ngul toya pelagi ma. Ingun him rukai mil mil komen dak amain. Dem mengkut hilangkula Komkare kom. Deddine alat hi emdu emdu kuna moko. Iname hilo lokkeran akon ne lumam ne kai kom katok kom dekem kom nitom hilangka. Akon ne pomam ne kai kom dekem kom nitom hilangka. Entire nem damem lekope momen nem ada ke ipe mudu melo. Juga emlak kebang lubonam dem ngok minam pe mane no ngoluk ke holo lukan hima mila ai dume. Demai ngolu hi talli mang. Mane no paper, no dam. Ngolu depe man ngoluk ke hidu yang dun. Mane dam ima mane tu paper dem dorkar imang. Dek lega pe nok agom dem kom dem luntak hinam demai ngolu tallima dungai. Mane paper ikai dam dem tu iyerung. Em iyem ngolu dem talli ma bidung. Em ngolu muitai nok hilo ke kebang ko kum nam de. Kapo kisane ko Panggie convince dope lubo hinam agom ko kaen. Ma Panggi agom em ngolu ingko agom kai torik sipenam kaen. Em nam ko lumilo agom de ingkoru. Lumilo agom he ai do si do. Ike peju ike peju em nam agom ko kalarung ai. Iyem hilok agom si noluk lunam dekom mane yepenam loko itabong ito apenam ho ima pekam nam petom ko. Ngoluk ke iraking abu tabu yame himidung gorom dung mane no dam no paper emrong ke mane ngoluk ke holo paper agom kokom tallimang dam agom kokom tallimang. Delok ke nolu Ugie telorong paper idope lusitung. Ido kom ngoluk jega holo kom noluk telo ginam de ngoluk jega hokon damage da airung. Ngolu nolum telok kerem keo ke lune lun noluk tolik bidung ngok telok long toling mang terem kom toling mang terem kom tolik bimang terem kom imo paimang ma belok kom imo paimang ako telo Singging teli de imo paimang. Legare dekala rekala iralai nolu Komkare paper tolikla telo dam bonai mil Singging tere tu nyogindura Adie nyogindura bane nyogindung Adi Bane nyogindung. Dem nanglu ada takame gepe lagidun. Mane akon jegalo iralai tolik pelagimang, akon jegalo iralai tolik pelagimang, tolik nere tomamdung Adi Bane pedung. De society em tabung pe yindung. Dek lega pe nolum bulum kom ngo muiname ngo nolum kom no secretary sab no kebang luboro nede. No ma ngolu imam pakom ngolu imam pakom ngolu abalem lamem pakom. Ngolu kom mujung tokujuka Adi Bane ayan mengkolo mujung tokujuka. Takame dayang e tomang. Tomang nam he ngolu kom lukulang kuju. Ngolum imem moto, gommene imem moto, party baji lok mane ruku dula la ngolum imem moto. Ngolu kom tomang emla nolu kom bidamel aidungai. Demang ke hi ngolu hiloke kanam pe agom hi, sirong em ngolu penyi mae. Ma dam em ngolu toligi mae emnam solution tu kamang. Iname ngolu nolu buluk solution kamarem. Panggi de istenye, Panggi de tu nolum ima pekam empeko agom lupa yang ko kamang. Ngoluk lupa kue sirau petom tere. Sirau dem mane kenying nolu arik mikitung lunying arik dem ko ima pa mayam toka andolang o agom ngok tem de pegum. Ai tuai. Gek tong ma lega pe kebang win kamalo ai pe. Apa ilang MOU sign ina bare maring ating lega sa ipatuna. Panggi ke lega sa kerang lembo kue. MOU sign iya imang emnam agom hoge. He MOU sign ina ke emduna maring e. Paper lega pe MOU sign him irung. Eri la wolo dam program kebang ai guri delo ako he ku emdung. Inolang ngolu karung, ngolu kendung, merung, kupaka paper MOU sign ina kiri hi dam em tolik dung. Tolik la dem, tema kan nukom anggap-anggap dung. Delo ulang nama example karung, FIR binam kiri. FIR binam kiri me silo lope, supak lope, government e action lamang. Mekonu. Rilo hi dam kebang program hi clear ering. Dam rilo suru ering. Government public e rilo, public among ame, Arunachal government ame, state government ame, ngolu MOU sign em ito, amo he permit dung, tolik dung, emnam sign em government e lain ge lang, dam hem bulu suru ye. Delo suru ye me, ngolu public ati lu tokom lulang kumaye. Dek legape bulu MOU sign em government e igap igap dung. 2,50,000 pe bum pe milu mate lo ongnam dem muyam to pena. De pe ongnam ager mangega. Kem aina gere ke mula nula pela to pe mulu. Amongam ko hilu. Delok ke no FIR bilang ke cancel kila me mokaba. Longa mangko longa ko giru. Kia sabut ko belo hilo register to nyapo ko gira. Dua to mera. Si government ke policy e. Government ke policy e nam si MOU sign holo ke public eme among ingko eme lega eme permit him lain ge lang age dem ge la pe delok ke FIR binam ami kiri him kom delo mani gere kun. No mengki to pena FIR binam ami kiri him longa ko kes ko kuma peru ya. Ko ge ru. Gogdu no gogdu. Ila la bulu ke gogdu ila kom directly ite mang. Dolu men de suni ke mane. De lega yu namari. Doborosti aira. Dem kendura. De bulu ke doborosti ala ru ala maru. Ngolu tona no imam. He MOU sign em ilit na ngolu amo permit sime. Public ke tolik la state government tolik la iroran. Ngolu public ke tolik hito gom ngoro me FIR bina ami ke tolik hila maira. Police abo mera, direct attack gerang. Bulum direct attack manam si santi pe bulum kom rupo moto pe. Bulum amo hem toli mopo moto pe. Emla bani rune. Ini tiket hem ka, ini tiket hem upak government de imilo, hem ilan hipelo. Emla mari bulum mati me rune. Dere ga pena, kendola, kendolang, yanna mekena, MOU sign ine kiri ke, si ngolu MOU sign him idung, paper legape, idalang dam legape, imang dam legape, ibo heku, emna kiri. Hulu memberok, no paper, no survey, no dam. No, service ko ipe miru ai, interview lendung. Imilo, ngo belo romle babu ipe miru no, tisa ipe miru lo, tisa post ke lendung milo. Ngo tisa mili mamilo, ngo interview bi maira. Deke kapa mili unan. No, service mi maru la kapari interview bi ene. No dam mi maru la kapari paper tu ligene. Dem muyam ko na mami. Dek legang e, si lega hi ngolu Panggi ke lang Komkar ke bane pe mimem lembo ko si oki boko ke iya ho lendu. Dek legape sime oki boko mang ngolu ngomang no withdraw to ka em timang, withdraw bilang ko em mang. Bí muji pelagirung, bí kene pelagirung, kapai milorung. Si ngolu ke affected area ke Panggi ke apu asi heke pena iruna. Government e rilo belo drilling machine em gelig la. Dam ipe ko jaga belo aye gelig. Belo ngolu toklai mai. Dek legape ngolu public si, hepa ngolu MOU sign ila paper legape MOU sign ituring. Hepa ngolu government langa tutu. Langa na ami berem direct iteng si pena ami hiru rule. Dena kondo ke nyingke ito na holo ke kumari ke betang mensila. Berme bo betang mensila. Dela ami kom kinyong ne kom nyong lekai. Dela gima de kom gima le du. Dem muyam toka. Sira ben nama holo ngolu Panggi la Komkar e compromise ibo hila. Him nolu maaf to ka nolu imam hem bakom aja ngame lumaye dem delo dori toka. Emnam de answer na gome. Petom ngoluk kere among amoy kirung. Ngoluk torpi kolomi nolu amorem paine. Ngolu amorem korum milo mokem kom korum akon kom korum. Dek legape ngolu heko kom kope lagi mang. Embom dola mari ati hule. Ngolu protection ika bika dune. No dam no sabe dem protection iune. Dem imape, dema kandu si minister te lugab lugab du, dem taru heri dung, public ha mane yatu korega, ha nai mane nai korega dung. Demi logo MoU sign ye, ngom 2 lakh 50 hajar ko bilang kamla, ngo public adu ule du, dem ngom bari bisi dune, dem bisi na kiri himna ngolu dem bima juga. Amo ekana ko tohula si kanuna. Iname mo hapa miro. Bulu MoU sign e kiri Komkar ya togwa melo. Government e accept dola accept malai. Bulu background education ko samila. Bulu movement imanto irwa kom. Ngolu wa MoU sign inam demang ngolu resignation bilungku. Ngolu hubak tokumang, movement ito. Emnam kerang ko dapoh ku melo airungai. Dem imape, MoU sign, dem uidra agom dem lumape. Ike kunam dem lumape, isi dem kunam lumape. Press meeting ike ko emape. Belo, sisok belo, begi belo, badi teri me belo. Dami emla, legi hilang ame. Tolbo hula jam tokong, dia bulu kapekhian tolbo hien. Dan tolbo hien kom nate olo apiok pelu dan demo accept maro. Bulu toman dokom, bulu accept iman pokore, bulu iman tuai idokom background eku. Pemda DC lo memorandum ko submit kumilo. Dema temporary ngolu tolbo hena ko pila dai. Iname CPI he ngolu ngiri nyapo ko menjera apa, ruwa ko menjera apa. De MoU sign agom de ngolu ge de lo ko kare tole khitu milo. Tole khinam dem de ngolu goro khitu ke lune golu bito. Ko kare ko kaje tem. Anam de ge de lo mane baro khitu undu. Dema de lo ngolu baro khitu milo baro khitoka. De belok kerem, ni nyawele, de kele, galongele, ekele, ngom sisa orang downstream kerem. Ngom nyawro, ngom nyawle ye, tulo kom tuling ye. Iname, nolu age tolok hiya orang, tolok hitu milo. Belok kere, nolu sike. Ila lang nolu, belok kom ipo pelagi mang, belok kom ipo pelagi mang. Emla kera bagai lulen na, MoU sign ine kom. Iman to, iman to, emla memang nam hem matu kui ka ngol gom me nama. Him iparo nga gom dila ko ja sara la paro nga ko me. Ngolu ko me. Namam to iman to bulu me. Mane tolbo heku, tojan heku. Hem milo. De ko sa kala ruwe. De ima be duila ko sa sa de bom do la me. Ngolu tolbo heku empe. Emna agom me tolbo heku empe emnam de. Ngolu me accept jum mai. De lega me sime kapa kapa luparing, bukan yo ikumang, iname, MoU sign ina party da aruam buka dungai. Ila lang nolu, ila ka tong na, bol bang ko kebang party, kok kebang, kok na party nolu. Agom ko lukuma la ai dungai, kok pak ko lukuma agom sima. Pagla milo, ngolu repe ina agom, repe ina agom. Pedro, bisa na, iwam no lang ko lang. Ike ko na ko kamilo dala agom. Te ko lang ko milo. Dem pedro ako ko lumaran. Ko luma hu. Iya hu, ya ko ne ne ko ko ne ne. Ina ma ngo, bilo de ko ba. Ko luma hanyo. Luin nam luin mare ko ko. Nolu deme background, yeku tentang nolu deme, dula melai. Agom de, holo yatu, ingkokom, kati parukom. Kati paru melama ko hulu boto. Buikom pesito. Pesi palang pala, buikome, akora, imo kabuke. Buikom mane yatu pangke mai. Bui longa, loni ko ho, ko to, bui aga pesito, lu hito, ila lang kom bui, te hina me kuma. Ila Komkar hi ami gune na Komkar mo kuma. Komkar taka mangai. Ika ami gune na Komkar Panggi, tensam, tawa le mo kuma. Iya me Komkar Panggi pe, imonare, oki boko, kelo ke kati baru. Kati baru no, boja boja kai. Oki boko, ya kai. Ya kai ma, ina mana, mulu Panggi kebang tom tonam bui tong mangkai. Tong mangkolo habom name. Komkar dolu re ebi kebang gila. Mulu Panggi kebang ami kira deme. Masi bang gila. Kega gai norom gila. Sopol bang gila. Inam de ami bang ko mare pe inam isi hok mat. Dena mulu ke rap pe imin hem. Rap pe demin hok kebang. Nada deke na tem na istilah di ma. Iya mai dan mulu mane Komkar mai. Nasa Komkar mai lukilaro. Delok alum pe chairman em roko, ngolu Komkar lega de, ngoke kono upage, Komkar em medoko maiye, ngolu point atere ko dada, akone ludokom, akone ludokom, lupe idung, delok legape ngo chairman em roko dung. Atere hello, ngo luri hello, Dola juga Komkar bagan. Dem delo. Delo rongem. Dolung kídí, Geku era dolung, hiloke, Komkar Boribane trop lok tongne dolung. Ngo Boribane secretary e tomkolo, no abu abu yape. Toggur kai kamkolo tongmíndung. Ngo kebang kokom luem mímang. Idokom togrongem Tanie bagi rumda bonying ke ingko hello. Ngoluke kokiri ke lubonam em lukan pe emla, lukan depe lubo hikai emnam em lukan pe emla tokdung. Ye me him ke barem konno ke barem ko muluk kenmang bulu moko iboton. Boribane president secretary kídí. Delok ye dolung ngo hi nolukom kendupe ngo Panggeng sar ke somoi delo ilangala. Hi babu ngomon anu tageng bunyi kendung ngo Panggeng sar me mime milo kisape len boine kisape ye boila. Idolang kom ngo dami sulo ye panito. Ngo Komkar teloke lead ne akone anti-dam lo. Tasik Pangkam ngolu. Modo Patung ngolu. Tanong ngolu. Depe depe ilang ido deme ilang ala. Delo ngo gam imangada. Delo rongem gam patongo pangkai ngom gam bito dolu, DC e. Delokom DC de gam bidokom ngo galíngem gelang anti pe lutito. Dere telo lutito hage emnam DC kokom kato, dem kom ngolu kebang kokom lu momang mon paklang kula ito. Delo ho Talo, Jerang sar ke dudo holokom. Jerang sar ke dudo holokom bu dere telo SP bunyi toklang iduem kom ngolu galíngem gedudu la gatito. Gatila yedung. Dam him ngolu toporu maju kamla. Ngolu ngo auhi akon pe ibone kone gai. Depe depe iduem. Kejo Tatan bu hikto, doyingem lubito, kapadu sign de, paper sign de, MoU sign de, ikakun. Emdo dem, ngolukom abudung kom WhatsApp kaman na, kedula YouTube kaman na. Ina de, yumako katonam. Itanogor ede, Komkar bane de kudak. Ila, delokom ngolu, enam kokom kenmane de. Deke legang ko enyem langkom ngolu lukan kokom imane de. Ila ingko legang ko emuname tatkuname MoU sign dung. Emkai. Delokom ngolu gam de pop kahidung. Pop kahikato nemoko. Ido dem, pochige sinam kamang, 90 percent kai, Komkar de. Ngolu gam de pop kahidung. Ila, nolum lukan hiname ngome, show cause notice em kom list out to leko. Game, anti pe ido, emla iduem tanie, lujon pojon bosilang kula ngom ko call kumang. Depe kom, ngom kom ito. Iname, depe iduem 90 percent Komkar de, sign inkai. Kejo orik mandung DC, de nolu imalang kom kapi pere. Imalang kom de nolu legang kai mang. Emla iname hupak, copy ko kongo kosol imane. Dekem si dape, pochige sila awi namem, ipe lagi mang. Delo, kejo delok atinge ngo, kahani him lumuk timang kom, takame kenyindung, luyindung. Kahani him lumuk timang kom. Nolo. Him ngo Komkar ke ho bulu konno kaname. Agreement him kom konno ngolu kadung. Agreement ko itung. Agreement ho authentic pe agreement ho atung. Dem Kajo Tatan lubitung. Iname ho nolu ho nango mudune. Dolung kone, dolung kone idokom. MoU sign pala. Withdraw rungkum DC ke withdraw rungkum inamim ngomename merunana. De menam pe ngo mengkai. Kapila ho agreement kadung. Dolung abusikom DC ke withdraw de bitung kua hol. Government elo withdraw kumang. Withdraw kuma tabu dem list elo dungkai. Delok legape ngo, dolung abu lok withdraw em kom ngo biswas mang. Number 1, Pangkang Kumku tere ngoluk anti edu dem. Ngoluk anti president secretary kom entoka. Adi su kokiria, ngoluk Tajir buluan ibola, Pangkang tele iduem. Withdraw rungkumla, delokom Pangkang ekom ito. Idokom nolu officially hupak ke Komkar ko inam kídí lok kaname itanogor kedem withdraw kumae. Depe ngo menggap do. Delok ila. Hing ngo lukesi clearly attung namoko nolu kejo tatan be poribito. Withdraw kumae, idokom only paper emla attung. Nolu kokire, Geku kokire kom kajine him copy emla toka. Iname depe attung. Delok te olamo kong ngolu konno keba hime ngolu kokire borbane kokire goglang kulang okom perjento. Ipakom. Bulu agreement at bohila irongem. Paper em ito agreement atto irongem. Beg ye kum nam dakom withdraw nam dakom amiem luyad dung yad dung. Luna lu pelom na yad nama. Ye me him ngolu clear pe kom kare, paper em sign kai. Lingkok ke ikai, ako dem bek em toko kom accept kumae, em kor delo ngolu, paper paksim ngolu mengkenyi kumang. Ngolu posikai imem hikai. Em kor helo ngolu, ako delok step ko lalang kumoko. Delok step ko lalang kumoko ma. Paper im nolu clearly agreement no attung de aidung. Delok rongem, second, delok step lo ngolu feasible inquiry de feasible ya di feasible made. If feasible kai emil lokom public hearing him ho ngolu tope lagi mang. Tope lagi mang, hupak ke inama people lagi mang, kusi people lagi mang, Geku duru dem, Riga duru dem, Pangkang duru dem, Karko Simong duru dem, dem tatka himape. Delok iyo girong de kakumape ka, emla, ngoluhi itum ko, attum ko, atkapa. Yem, ho ngolum yaddu hol, ngolum yaddunga hol government hi. Ngolu ken kumang holo Geku helokom, Pema Khandu luto, Boleng helokom luto, public e na bolega, dam nahi banega, ha bolega banega, dempe emti bodu. Idokom yaddunga hol. Iname arope delomoko ho agreement ko kokire imem tula, kapine ko yene iyok hiro dem, government em against pe ikan kumang ngolu iyok hitobong, tengok hitobong, em dem paper paksim, em nane, kokire ke, em nane. Bulu ke, borbane ke, bailo puna kune. Dem itum kupe moko, public hearing e lok hekodi, toi kun em nane. Dem written pe ngolu pila mekatung. Him nolu kom copy em kom bom langka. Iname public hearing emnane sim nolu ngo biswas nane. Babing omon kendung mengga dupe. Pongging ke Bodak ke besim ngo anyong ko arope menane. Besime ingko kokom public hearing kokom imang. Public hearing kokom imo mape. Pongging e tu lubin lamang Jeru e, Bodak e lubin lamato. Eloge Minyong e alama de ingko tokune, mon pak tokun. Deke case pe arope ngolum yan mape ido melo public hearing elo ngolu area ito madem. Dam dem, MOA dem, ngolu sign mape. Kusi pe ikan mangai emlango, bem Pongging ke bem, mido lamoko, yaddu ne mengkato. Ma dem pe arope yene mengkato. Aro rupe kom ngolu ke helo. Public hearing delo ngo Komkar de totokom. Public majority de toma melo delo Komkar de tondam legang kamang hi nolu takam hupak kadu hol Assam e kom movement kai. Pasighat area kom movement kai. Delo ngolu Komkar de toku hito kom Komkar pasum de. Ila Komkar de toku hito kom area bane hi toku maem. Imape kom ilado. Emgape moko public hearing em ngolu toma bane hin tatka himape ngolu kusipe Komkar ngo imajuka. Emla embokarune. Delo konno ke siro benga helo. Dolung kiring ngo head gam pe gam pe idola. Ngo niyom ko kadung dam legalo yong ngoyong ngolang kom ngoluman kanmang. Deke kong yeko lo gam e kom depe ye ido yong ngoyong ngola ikan mang. Government e order ko biem dukdung. Ido kom konno hiro dem hilo bentung em dorem ngo emergency meeting ko gokto. Kokidem Komkar kokidem. Emergency meeting ko gokla ngoke kumtelo gokla. Hina gemen omen boko hatoku. Kalu baru hatoku bunyi tela arik dunggape. Ngo bunyim goksa toku. Iname ngo nolue delokom emtung. Komkar ngo arope iyong mem karung. Kyo mem karung. Mibo dolung ipe asum asum ko ido melokom akom ko. Ek bar lok Itanagar biakla ngolukom kalom hidope inam de imem kai. Dem mibokit kori de gong ke angda de demoko. Dolung abisi kom anyong anyong itung ai idokom de asum asum idung. Ngolu 90 percent kom Komkar de lo nang inam de imem kai. Delok against lok kelung kebang em kom ngolu kesi yekue gogiem kom. Arope aine solution no labo himatung. Dempe ilang idua ma kajoke oki bulu case legang. Delo nolu besere ngo delo koborem, letter em ngo gama bubore bilen bia bile idodem, ho nolu emdodem tarik bosi mari kai. Ngoluk telo hai emdodem, ngok letter bidodem nolu tarik kumang em kai. Delo nolu hamang. Next delo ngolu elo program kolo edonam nolu hayan dungku. Hayan dekom yume gikude toyang kiram la ngolu mido. Ido dama tering emla kokiri ai meni lokom meni la ikai nama delo ngonyi oring ngonyi delokom duru na moko, ngonyi moko. Ina Panggi kokiri ka tope. Ngo lumem delokom lutom musimang. Ngonyi abu bode Panggi em kom lusito, Komkar em kom lusito, hepe imapeka emla delokom luto. Konno ke ho kom ngo order to kokiri. Hirong em bendak kom. Panggi re right kai. Benbang kai, warning em kom bito. Komkar ke komjuri lo ikarung arope idak kom, Panggi asi me ngolu rowe dadan ede. Aso nolu gomnyi ko kom mannen ne kamapeka. Giting giting lo agom aimane manmapeka, emla ngo luka berabla ikolo. Hupang manmem ne kom kadu holo. Tani akon agom ko tatkiem akone kom manto piem delo manang munsila iene moko em gape ngo delokom kebang em ngo moko control bokitul. Yem ho, hi ngoke tatan ke ngok tokbom bim tokgur dola tokbom hila. Tokbom hinam nolum tatan ke takam em lubipa inam dem moko ngolu future helodan leko tokujuka. Holo pyongok pakka nede gommenem kom pyongok pakkai, agreement ko kom atung. Inam dem moko lukan hinampe ngoluke ho hiloke tongnam de tanie malinge bulinge idaga kom. Kokire kom, Geku kokirem kom, Komkar kokirem kom, gitilo. Lumen dem luene mape, luki dem kiene mape, idokom. Alage tas munsila imapeka, niyom lok solibo silangka, rule lok ibo ilangka, emla ngo dem lukape emla moko, bime tokgur ko moko, hadeng luine. Kapel ye lai, ale tuki poto ka ha, ya to ne. Lepio pekam lepio ka du. Hiram lepio garu. Komkar Panggi. Dakon. Delo garalo. Ngo doying kami te pugire puma. Ekum doko kama doying kami te. Ngo pugire puma. Te takare tem dugo hamdo. Delo garalo. Ngo bumboyim kakilima, pamboyim kakilima. Bumboyim ngoluk nimang monana hibe he kakil pamboyim. Ngoluk nimang monana. Dem delo. Komkar nam Panggi menge pangne gamoko namoko. Panggi ai metu bilang bihiru. Panggi ai meno ham mega bilang bihiru. Nguring ke manolo. Komkar mengi hikito. Komkar um betu bili ko rimane megan dehol ko yomane de. Ala mega ham de milo dolo. Ko anyong ko taddo. Dema ti yare lo. Dolo ga amoto bom nam him. Yai uto. Yai em ara le itu Komkar do. Lihi olem. Lihi em tobi ga litu em tu bo lo. Lihi ga kam em. Kam lem tobi mai kam ting em tu bo de lu pulu ta ga. Dati lo. Tahi ga. Minto tahi ga. Noki binyim nopor binyim tauto. Noki binyim nopor binyim tau name, anabu binyim tau name. De alam ko tolen kai. Ki me, hargo ke yorbe le ko kakpe, kakpe le ngolu Komkar hu. Abu ku ki gagang, kakap dola. Hargo ke ro mo hila, mo te, mo hila. Hargo ke ro, onto ke ini ro, nolu Komkar ka pingan de. Ngolu panjai ka panole Komkar ka tonde. Gaga, ganga nam gami la de yu mo no yo donde. Nolu Komkar de yu mo no yo donde. Panyo nam isu mape. Delo garalo. De no porawo, portem awo tem koli baru horo. Delo, abu lonyong, bibi arolo, lekuk lento, bibi de bibi mape. Kili kome abu lonyong kole ko. Kate ko koma kolento. De, lagi nama, nolu, dem, degare. Nom tim hili nem, daglak gen tolang. Gen tolang ka. Tim hili nem Komkar takam nem, labli ko ke Panggi ngo. De, tabu mi labli nama, enora higikan. Enora kudo payet labla kudo me. Endo kono me. Pero me ngolu mi bo enam. Oi li bo, oi ngai li bo, oi li bo, émla. Dém ngo humi me lo ka hipuye. Gomi tabure. Tapan, kaciu talu, kaun, tapan, depan manat, yunyu de goro, elo menik de dém. Delokko Komkar ho mahal kan. Nama ngo metu bili ngo. Ngo dingkam, dém depé. Nom delokko among pante. Ngale bile to mapeka. Nolu among bito, ena biwon kan, nolu hala cingka ko nolu. De, mo, yai bu ni to mai. De tien. Nolu, delo kom tahi mapak, delo kom tahi mapak. De tien. Minta ibe. Panggi ke ha. Minta ibe, minta dém hupak. Lu kirim buke. Delo kum lu ko delo kom. Nama men, no, tong ka dia. Nolu Komkar ura, bin bo moim, arab si katala. Bin bo moim, ko hita. Honggi ko hok. Dém ken ma pé, pipu dara. Kapé, ngolu ka ura. Panggi bi ku, tong kaku. De Panggi ke jenan de. Panggi de je lima, nolu de je hurunda. Nolu de ya huru. Panggi ya map. Iya. Ala mo, ai mo men, mo lo kom men ne. Delo. Nolu de apa? Delo. Lebu yekai. Émla nolum ba, hipuk hinja ba men goru. Dalam hari, rapur putin dik ba tau, kopur putong tau langka. De, bilang nolum mendung. Dolo ke mibui bini, mibui ke ya le ke le pur ke mina dia mam men ba. Depila. Depila baring, ngolu pukuna mo. Himui hikan pilungai. Iyo, miji putore, kau kara wame. Sokir bai pamom cola le puto pelalo. Leampe Komkar param, kom param bai pokok rurun de. Param bai yau rurun de. Baru mindo param rurun Komkar, engko param bai. Bade, Komkar kamara. De, nolum lean hulung. Nolum lean hulung kuna mo. Ina mai na nolum toma ma di kolo. Panggi nolu mingene keman. Panggi mane ulu ka pai ma. O kire mene kom tokom le. Ai dire le korula de. Komkar au kire. Nolu gila gitu kupuya de. Nolu men silung de. Panggi men map. Minyong korula kom ai dire le kor. Depila. Tabu le kor. Leko ém aga aga men silung. Iem, kapé, opana uwe ngolo, opana opelu hilu. Aike among, kotem hilima. Aike hade kamang kom, rumda bani, ya, ai bulu hini bani ka lenda among ye ker. Ye ker among pelu hupa. Ngolu Panggi kom, Komkar among pelu ku. Lemo among pina mo kaya ma. Kule, ngolu ye peku. Ngolu ye peku kamang. Émla. Ayo mensila. Depila, kumde ma toka. Hero en kumten toka. Ayo en kumten toka. Ilong di bolima. Ayo na di hidung de Panggi di mai, ko kai di mai. Ayo mo di hidung. Émla. Tabu he. Ngolu, muira muira du. Ani ke biji boteke, jopum boteke. Jopum me korie bibing ke name, jopum me koyang ji jang ke name. Ngolu koi koyang ngolu korie. Kakot dolunge bom. Kakot dolunge korie, aban layu, kakot hain aban layu. Kakot ke ma bentuk ka, pauten ke ma bentuk ka. Jadi mula bitoe. Bolu ke ko me tabu hirune ko pioru hole. Bolu biji ho piomante. Dure dukuru takuru pioru hole. Hego kama pe. Yemna. Ngo, upak ko. Komkare, ngolu apa, ngolu mong men, ngolu mong men ma. Anya walo ngolu mong men ma. Ido, ngolu ai mera mone kom, ngolu taka mera mone kom. Hik nga. Engkole. Komkara bulu. Komkara bulu hini mitan. Bena bena bulu name. Mitan mari, abu lebun be. Kangkude. Emdem. Pagi amor mari. Atona. Moto tem tahu aku. Aku to tem tahu kuna mena amor. Amor ko holo mo yingira. Mo yima. De bilayam. Kote angulu ko em, Komkari udaralen. Komkari udaralen pala. Mogai botum mogai ang hal hal. Bumi, bumi, atkut pala. Atkut gela, pebim gela. Hiram lang. Toktu lim bom haru. Ada kari ne. Kene ko paro ko ne kuli. Kene ko paro ko na ko kine ko pala ko. Pekut to anda ka kengeli. Ye, bom haru aku de tatuk ko. Da piro. Oluk. Jare mobila, ulia ni panya, holi ye ni panya. Oluk patila, kaya wa. Olu bilang yang itulah. He, omang nolu me, oling nolu hilok tong nam de ko, tilok, kolok de. Dung. Panggi sok, em de. Ai pak pe lumi lo, oki ke epa di nam hili si nam. Oki ka mara, ye tiempe. Panggi ko me report bila demolition lari kila me le pa e pa bitu nai. Si ami si Panggi sim ne kala siku pe nang rit kot ke batom ton. Oke mani mang. Nolu mani mang. Holo pak Panggi ke anyong ko nolum. Ingko na api ko mengila nolum. Panggi si marbom. Hi, konna hilo pen mama hilo kom nul tong mai. Panggi ka nolum ke ba, kabu kuri ton. Dam legape Panggi lang, Komkar lang. Affected area same mai. Ai. Siang ye rusi same. Dek legape, mina miro amiam Komkar no kudiang mai. Katon ke, Kerapak pinane hi ingko, Bijoy Taram. Katon ke, katon moyong ke bolola pun kisinamang. Kakam kawe. Elai bito. Dem Bijoy Taram hupak kong kuat, ingko bol, itana bol bol ke pai lamaki. De bilang ala. De kom de peredu. Hinolom, Komkar dapom, nino ke bagam tombom, kumun hen ke watom bom namde. Panggi ke la Komkar ke amosi. Angulo gima. Gima na amosi. Riga sem ka hiem tu. Location no kokri karo ko. Riga ya da ne himoli dem ne la ulu arik te tu happen arik kuma group ne yo tite. Panggi si kotom. Ni bota kam holo e ya deme se ne Panggi si. Dulu kom kasir. Ina mena, ila ya sila, telu telenga mamen hila. Panggi tu, ela tumun hima, ani tumun hima, bagi tumun hima, kindu. Nulen nok ke, upakap. Iyem. Dette oki ka agom solo. Anyong ko kampo pe niyo lai ke ga memla, kebang tung nam tu. Ido kom, longe longe hapo hane ma apenga ya. Ma, hangnan tomar unum habong ku nama kom, noluk ke kijang men bong ke ngol men ke mang. Sim agom sim anyong ko inam ngolu. Sungkom, Abu Terem kom loyal tora. Oki anyong ko tolasan kabo kumamilo. Nomen ko ngolu Panggi em lul ke kumamilo. Komkar bare de ngolu enti polo ken mai. Kuyong ko paye. Panggi ai, Yai kuarung Komkar nok legape. Panggi mamo mamo kuarung Komkar nok legape. Dem hu poenem higdie. Lula lula anyong ko Panggi ko kiri kom. Nyampuro ke em. Komkar Panggi ke anak uye dore. Tumilang ngo kiri yebo hirula. Komkar Panggi embom nam agom de. Ingko lok relation na lentori. Anyang hami lokom Geku pe agom sim. Secretary kom Geku pe. Idola. Hima ayo pak ko mimilo. Hilo decision ne kamai pe rika. Alo pak ludo milo. Oki ma longe ko Panggi kebang alalo. Numbo luksi motolo, yom luksi motolo. Poena ai. Dek imam lo Panggi si mala dungkai. Dulong me agom si lutu mae, mantu mae. Panggi solo, Komkar lo hilok ke mainut angnam kanam so. Him ngolu kongal lok tatdung ke kelau tatbain. Ngolu Panggi him, yeku to hilok ke dakesin. Liju, rengem setting tu da. Gumin telong ngolu Panggi takam boycott itu amai, kebang amai. Decision gom lang imile hala telo. Ingko telo kai. Kali di telo kai ala bulu. Atum nem, adman nem ngolu pamar. Nang inyong ko hupak setting ko dega matal yeru da. Him nolo piye par ila. Dam ke ila. Piye par him sain ipakum. Abalam lapakum. Dam ye ko ngolu alem nam de. Ingko ka lenyen. Hia wan si kol lo lokum. Ye pa sain no dam ke si jokom. Inge sa ko lo ni ni ko me ko isuin. Isi mai da. Dek lega ba Komkar anga. No, muji pe lagi duai. Komkar no holong ngolu marak du. Dek lega nge. Oki, oki ma ngolu ayam kom. Ina gam. Melo kon no kom gam abu ngolu Komkar hai hilo pe yem. Emi anu. Hilo re, oki ke hilo lega lokom. Tima, sentiment makom. Panggi markai. Nolukom kensi dung nokom hok poli le lom ne. He, yai ke, okalu to. Nokom nene, padame kom nene, mone ne dugum tene. De upak dupue. Dupa pala kera nama de. Hupak ngoli epo hilang kula. Ome kanyi nem kampo molape. Au kanyi nem kampo molape. Goblo higom goplan Komkar la Panggi la. Lekola ho namo kamara. Karun kamal. Komkar kam kiri kamara. Nolom yebo lamin nom ayala nom tumilo tum tugon tugo hola. Alon morale ngam da hola Komkar Panggi hili ko di ke kom angul yum mangam lama. Ula amo tu dole di otu. Si nolong ngoluk ke omera sengam sengke pau derem emla yebo tu. Dek yalo ando blem nangesi. Ami ami kom kenmai, ngoluk abu kide ten, ngoluk hilo kom kenne kamai la. Hini kom katola. Noga secretary iko holo. Ngoluk Panggi kom de ni bokom isi moi, manan kono nolukom anyong ni kies lagi tiuda. Ngoluk de Komkar amin kama. Ngoluk kumting ada ngoluk Komkar amin kama. Komkar pe dulum hidola. Dolung amin minnok dum. Abu bin kom kamin nok Komkar amin tola. Komkar pe dulola. Luming milo hulu ponu garung, dupolok lu, wet, no ta diam to kal. Komkar pe dulola. Komkar aima nama kala. Asu sepi yang kala. Nulu buko de Panggi kela Komkar kiri san kar kinan. Aspa kar kinan de kela de Komkar duro kom. Panggi duro kom, Komkar Panggi kiri san kati manai. Ho, amosim leko pa done dinana. Apia leko nana. Tumilang ngo leko nana. Koe ga omela sengem leko pe, au derem leko pe. Bokora sengem. Anyara sengem, panyara, bara sengem bokora. Buat takam oro bohle bo hutura. Ho, yai ngolo ankiraku. Panggi ngo Panggi mi mara Komkar ono. Yai ke kiu ngo patara ke kom hikato langko okere kom. Ngo karung ni manam ko. Yai ke kom utakubinam ko, ta sitaro takubinam ko. No. Momoi biaga du eme no piyalo biagragem. No yo pon pano hupa kom Komkar yo nama daru leike. Belo. Ima yo gola piyalo ndum. Milang range. Momoi la nyo holo. Milang ke hulik rikoko, Komkar rikoko, param rikoko kapua. Kampiram na toka ma huli kome koka mari. Komkar me hingka pa ma ke win hito jom. Aram ke bangaro, dulu kenci, dulu kenci da. Lumam toko yai ke lumam. Em dome, rapul pul tola, opul pul tinte. Ila dulu nga, ngok Komkar wome. Ngom papa milo, Komkar ngom coti pake ngom colelo. Ngom cole pake milo Komkar coti lo. Danyo pa gelo nolu lele son param, pang, momi ayam kenge, bagi mama kenge. Delok kilangala abu lemut, lote kau bela dulu. Noke pemita hope da gorak kum. Oke, ayo te lari gila. Pagi bane ye bola. Komkar girang ko ralen boto, Komkar girang pakom nyong ma. Delo ko ngame ma Komkar girang kita talungan tapet dom dom. Buling de, rene ko mobi toku. Depe yebo hilang alamo ko hokom arune. Depe yo me ipon hion no Komkar no hilo hikito kala ngo kokir hidie. Hilia sire me ngo konom tung hilia sire. Ngo konom emdung Komkar ke honale bulok kirem kuelok. Hinan den imapek. Ahire boundary. Ilongam. Panggi ken isi kalang ka Panggi bangkam imapek. Iya ma noke emdung lip ketek lanam na wate. Atek doko memai mi pom nying kama Panggi lo no hini transfer lagi ma. Hini kom aseng mo mala ati tai si ama milo. No aseng ni pemilu mi no Komkar hini angalo kalang. Komkar asi lo kilo mo si kalang ko. De Panggi ke kilian. Iya ma ngo, Komkar ne de, u yai ke boto tenam de. Mamukai ko tate namde. Ngo, Komkar nga angu pa kali umare, henga tere ham, tere ham. Kiran dinam ki kolo kom ki boh dia me. Demal piyang ko kalang kela. De, Demal de minyo ko hola haro ko ngulu panyang abu. Hotela kami hotela lulum Demal hobor. Hore anelung hotela ende borum. Ata kuma pera rum. Angong golu na ilik to den. Kani pat, kuni pat ilik to. Hore boping ko hikai. Ila boping ko hikai dan Demal di kaki. Angong golun mai ngo ho kani pata di lo ngo pakon. Ko ta re pu mo paku. Ko ta pa ngo bo. Hola sangkol Panggi patok yo hilo. Delo, hilung pa rongkai. Ilo me, delo kom ngo ana buru ingam tadung. Komkar no, ngulu Panggi de, taku kom mele ko abuli pokoto. Delo, taku ngumele telo yok mo penem dolo report bila pangkam, abuli homot. Delo, piya di do kueme. Delo, Demal piya lo Panggi takam hatoku. Komkar takam habo huto. Komkar de, guni eke, kira na kene, gulu pa. Ane kene, gulu pa, guni dem prum, gulu pa. Demal mi jum ro bo hito. Iyo ni ai, em tom dung. Kapila pe, Komkar ne bo nyin kira, le korum kana je. Isi yo le nokke, riting nokke. Ileng nokke. Kamtingam natkalang ka kambian to bimai abu kiri ke balu bohlam. Maya bang election kaong ke konem nungu pagima. Delo nguluk tan nam nulu pak Komkar boje phik dokom. Demal piyalo arem gina ngulum lubi nam. Bokolo nyong ke ko. Yawa hak ke ko. Papul ya gam tole beke ko. De, lutuai, dem ngulu pak takami binginame. Holo, yameng lupo non dokom. Nolu, ngolum igul pidom. Hilam tombi, aritingam tombi, tel ola tim tim. Idok yela. Delok tiolo kom nolu ngolu ayaya bone kona. Pagi ma pagi rupa. Ano, mui bom hipone kuai. Panggi ai ma ya, Panggi ne ya lua, Panggi na mama lua. Dek lega Demal piyalo mui ha, mui la holo. Ko ki ko teke, kim kim ke nyung, mui jenga wong bopak delokong, opo wong bopak delokong. Buate Panggi la hatura, eno tasang la jamu. Dura mene me ha hitu ko. Komkar nom ayala, elo ko umela sengem helen boto, au dele moden boto. Delo ilangala. Komkar ilang kile ilangala. Umi le ke lenga toku. Lengala kule elo kuam ke ngolu. Ngolu ki. Minu ba me panen kom nolu yam. Bami kom kingam yuam ke poron. Aka kai umu me panen kom tahu kom kingom no tahu pin po pin kom nulu kulo. Dan kom Panggi kapila pe mingge ma. Ane mi chambo hulo apin mi chambo hulo. Komkar la Panggi la pina terem do dula, hupak ke omo. Bini do pina terem nam de, hupak ke datu. Hupak de pelu galong kom do pin dokai. Boi, ingkuam kom nembang kom do pin dokai he, doi luka nam kaima. Nijian kom dokai. Kalo rum jong kolo, ini rum di kolo kai, nina hi pakai, bawa pai pakai kom kai, kate ke melo kom na ke, diamoko. Ina mena, Komkar pang no, dek te olo. Panggi ke, ane gitem, heri gitem, ane ke larang gitem, pengokale, hima namoko. Ani ke, ane gitem, heri gitem, Komkar ke la Panggi ke, ke pe, ome de le mo, mo ke pe, aula singam seng ke pe. Ome kampo nem, kani nem kampo mola pe, au kani nem kampo mola pe. Kone higom le bong mo tula, mane higom le bong mo tula. Komkar Panggi ke among ko, ho polot ko dulo kom dong ko kale man. Ya me nga pol tiem Komkar, min hilo kom, ane re pe lumai. Ane re mi Digo lega ne ko lubiran tala. Hoi. Digo lega ne ko lubiran tala. Hoi. Digo lega ne ko lubiran tala. Ke. Ula lo kale de melo. Ke. Digo lega de. Kono lune lutu arope. Henti yam de nula ato kom te kom ala lune mo kwai. Iya me. Yai buk doinge. Kopura me ke korak takam kom kai kamangara ka kom me. Ingkua, limin nidanga, limin kinake, Mojung gite, rajung gite, leruyel be, lebol be, dakai. Komkar abu himpi bulu kadum dek kebalu bulu me. Mojung gite, kolo de, rajung kone, kolo leruyel bong dapu ke olo kadu. Delo gila. Ligo ho, ligo mone de, yaike ligo ko. Kupang lalang kupa mimang, lalang kupa mieho, alpelen mun himilo. He, laman manano nyingke, tite gorangem, kune gorangem, kune hijongem. Egi lilin yaike, kumu takum di binam jendung. Komkar la Panggi among kole momun hima. Rakir ki dukula la kongo duko milo hila Komkar la Panggi hili koloki. Yumbori ren di liton. Abo lom ko liton. Boundary pelaka. Komkar Panggi em dung ngolu ke dende kangko doko, dako robo ko lai ke. Komkar honek doko la. Tonun hila. Rakir ki la kongo dukula mo pantom dung. Dek lega pe aro pekom. Ngoke higi pincagam kiak ponam kua moko. Rimi nyai ke kone pincagam kiak ponam koi. Higi ngoyem gojin ponam among kota kamuron ponam ereko. He, ngoka mo ngopak ko mungkin bili ilokom anabu ke dolo. Lapong ho buru lo. Komkar bilang kapine ke yatok lo. Kom ki bote ke libung kolongam na. Komkar ke ki boru gir pe Panggi ke boru gir pe le tonele. Kapila pe. Nyimbo pai me tente dungam. Awa pai me tente ka da dem dun. Him amosim binam lega pe kom. Kom ki bote ke tumru pe dungam bo mian dem ni dua ko, kom mama bingam bi dua ko. Nokom muiram dora. Ko ki bote ke tumru pe dungam lo bopo lo tamit di bunga lo hune ko taparo mu eto ne ko. Nelo bopo lo aloga nam rason lana muiram do. Digin polo, nebo pehuelan do taro pehuelan di yum. Panggi la Komkar yei bosi pa among le ko belito. Yeme. Hong nyogongan. Upak pie pal ko lulu lula, pie pal ko la, emo ko kamai. Ngolu upak Panggi de, nolu abalu imae, telo nolu ha. Ngom, nolu hilo tatpa, gomen order lo, punno takam lo. Emla angudung. Komkar ke lo uye gomen order kamang. Kolo diye ni upak Komkar lo kemang ngolu. Idong ipe ko bedung. De, kono ngolum di sini gom ngolu panya mi gom lubito. Ayah imo pa Komkar kem dicap. Ema pa idi kamang. Upak lo menying ko nying ke 3 pinyi konang. Takam le ko ye pal. Umara sengem heyondo. Komkar pinnem la pangjam pinne lori takam hone bugdung tabu. No upak bejek ko Komkar yada lana kabu nang hukti gom dar kula. Komkar no yada lo dar kor. Panggi oke le yam lo kopong horam le tokan. Ime hele kamai. Inama na akang mingga to kapal, Komkar tara kiro lai. Yam panya nyabo atel Bible lang kono ke bal luroko. Ngogunam si lumeniri. Yai ke dinka tara pa awonam dolmo ke. Yai ke tasik taku pe kubinam dolmo ke. Komkar ke Panggi ke mo kenge. Jalok ke nolu ke menying konying yeto ko de dei mone ti ya ya le yu de la ngolu kom de nolu ke tikama. Nakono tatto. Ni noluk piyang, noluk kombe. Telo uyete kan pala, muyi piyang kombe aju bi marai. Telo tasi korang. Name, asi korang kan noluk kono kom hini kom piyang ka bokum ka pange ka mara. Motaro hato kara. Name noluk kelokke, kapekisa, kombe muyi ngeiton, kapekisa noluk piyang lenton, noluk ke, akon sin ngolumi bi mae, noluk ke, Nawai lubuk doying ka tatkap to. Noluk piyang tatkap doi miti mil hulu luam maena mena. Panggi mana yai pelori takam hilang. Mo. Mati upan ne me aima, nega pan ne me aima. Rogli pan ne aima, kili pan ne aima. Aruli bine ya mamo me, amni bine mamo me. Hangku sima be Komkar no hupak. Niem no langkula. Melo kono yedung luleng manam me. Komkar no loleng kompil hokue munatuan. Digo mone mondo langku holo. Melo kono ke mongku de lungkue. Monggem gem kue. Hilia siko bilami. No miem do. Lega pemulana, Komkar ngom mingga maro, oki petam hogi mang. Enga mo lela oli hupak. Oki tokla lin himilo aiye. Oki ke lupa nama abis kamang. Ngom report pinde, ngom epali mone. Panggi ko komin ngom report pikan. Demi ngom mata tuane. Bui holo enna ami agi nam mara. Agi pennam kama. He, longere pe jema ta ko epali tu lo. He goti bele ga bapo papa mi teri tinama na hupa ngolu kebang me. Hilo kom nom sikiti nandu. Panggi hilo luin dek paine lari kaima. No rit ko pai hili ramdan. Nying kom mo mai dun. Damari lo duru dan duye. Dek ma ke no ngoli ko kamang ni mi lo. Komkar hilo la tu. Mena pe lo no tu kuka. Panggi amin no. Delo ke nolu Komkar lo hino mi di mai. Ne kom kiren pu lo Panggi lak to kom. Kolik to. Ahere. Abu ha, doying ko karong holokom. Muipa hidan. Komkar ke asie. Noram munawam noram, pengum legape, mondo pengum legape. Noram asie gede, gitu. Dem aram taro lo, doka lo, dema. Delok abu habior. Using kama mimagan to. Nani mani nimak sata kama mimagan maila, lupa lumen. Nimak sata kama nimak paka en maila ai, mita kampir. Yoksa kama pengiring kama en maila. Ilo kon buluk ke bulu be. Habio yoksa kama yo hala kosi mak para ko kulun na to yoksa na. Terus hidup ke. Ayo nam anjir pilo buluk to nam lo gine. Abis ke barang hamme hidung deke buang deke buang kohito. Ai homai la kohina no kohina pali na mena. Ngo kono ko mendung. Panggi Komkar asie yalai. Boundary no pe bima peka. Panggi menere Panggi asie sunya mo mai. Tapa ko medai. Nolu hilo pa ai pelu dia no komli bi kai ma. Panggi anga sao ne bori kai. Nolu ngolu ma polason tu koi kampo ngolu ngolu ke bangum no ang kuma ngom kotia hitula. Hilo Komkar bane tok pelagi. Dema kom peni lo ko Komkar eranga. Hate hupa nolum kema tomyo mi ma nyampo kom ko kiri himu lo pe dulu lagi. Rit ko mulanya di peye. Dema ko kulu ina. Komkar boy bane minor sim na tayo ton. Komkar boy bane de drilling machine de menak galangka ana korunem. Ngolu ingkotung. Mane hem ngolu oppose kemang komen, complain kemang emnam si. Dem tayo dandu. Kalo nolu yang amo dang. Komkar em toma hidak ne tedem. Komkar em toma hitu kom tangkang ke kape luyedi. Teloga Karko, Simong e, ba, ingko Ramsing, Gosang e kape luyedi. Dem mengki pelagi duai. Sim minor sim nolu atau manam ko, pe. Nolu, ye parem, nolu ingko, sorry, ingko me, MoM nolu sign tu. Ati ka se party lo ila sign manto. Dem tajun tu. Idokom dem sign no em boje ko gap kato. Gap kato lelo tu nolu realize kupa lagi dong ai, ngolu poisa lama ye. Poisa dem lain tu lamin nolu ingko tune. Hem agom hem ngolu ingko laku ma em tune. Poisa lana betu nolu ke mane Komkar mane lok ke lalos ingko lo angkai ai. Iya ma tere muye pe. Komkar ke poisa panam legape ngolu kamu ngolu toli khela mara muye pe. Ami legape ngolu kamu ngolu kopi lama muye pe. Nolu toma hiya. Pobetek erila nolu akor petom dem emai tu. Ingkiong em lum dung. Ako Simong em lum dung. Dem mengki pelagi tuai nolu. Dem mengki pelagi tuai, ngolu ke hemdu sone mangko. Ngolu tiga se, Komkar te gimi lo, downstream lo adung ngolu. Ilo lang ngolu kom damage du. Oke, idu hito tabolo ngolu, atem kom manyinya. Bulu ke adung atau gari gura, apa, de dile company ae, de lo ngolu kom damage, ilo ngolu downstream ke de, dem akom nem nu dimaya. Iya ma, nolu ipenam ngok menam lo, nolu bol wa ngoke iku penam, amie tatporope menang, meno, depi jaga kom kapit meno kom, amie tatporope, pane tatporope, mela nolu minus atku penam de, ngolum yatto, party lok, party sohi lok ito. Aru joruri emilo, ngolu poisa dem nolum government em resign yeku, ngolu Siang dam dem tomang emla noluk de atke benam em. Idokom noluk, ngolu government em oppose lai gomai tolik dung, em yam dung mari noluk ke, noluk minus ke. Iya me, noluk dem, noluk tonam em, noluk tomanam em tabengkai, bilo. Lebi nama, nolu hupang mengkito ka ngolu ke loke meeting em durong em. Pa, nolu bonai pakom, angu pakom nolu dudum hugom lolang kulangkom mahe he ati he aimang mugom lolang nolu. Angu kon pakom nolu minus milado ko. Kapila, amie lowam bonai dung, amie kakode madung, ange manu joru engko manam, ai manam ange break hila dung. Hem tu nolu break kumul ai dung, hem agom hem. Hem ai ruma tatkal nolu toma henam hem. Kupak October last September ho aye, nolu mari toma tun. Tolo drilling machine idope. Aru nolum yadung. Takame paper MoU sign ne kidia, MoU kidia, takame luindu. Paper legape, also test ingko legape, paper ingko legape luindu. Paper ingko legape dul. Kenyi de dung. MoU ipa mamil paper inam dorkar kama. Also Siang dam ipa mamil ingko paper kiyende. Andor ka ludung. Si minister ka komem. Public ke toma milo imaye emdung. Si minister jega ter ke tom lumang, jega tabu ludung. Demi public ke min torune, MoU sign henamem. Pemakan duma kom lunam kamatu. Komkar dolung min torune, Riew dolung min torune. Torun dunian, pemakan dure. Bakal ko sibong amin sai, soine gide min torune. Deme MoU engko matu, pemakan duma tu, ngolu ramnam kamang. Nolue age toma hedu. Inama, kema nolu aru mupa lagi mang. Tumne mona dolung ami kidi hem mako lulu, engko rune. Lunge tom rune. Hi pan legapen, MoU hi. Aru hearing imilo, tokuma milo, public hearing yeku tokuma milo, Siang dam imai. Etna cross korke kape imai. Jadi ne kurure. 300 kurur nganne koi ho bilik dak. Demai kapela koi ima pian. Demai ke nyam dung. Paper, ingko ipa mamelo tu paper inamai joruri mang. Demai ke nyam pe lagi. Sign imo pe, MOU imo pe melamin hima ti hima ingko rune. Hima kom him ludun. Ar, emu pe poisa binam, develop lo tu emu pe poisa binam kamada. DC bilang, MLA bilang, poisa ekum ekum lo bigo inam develop kamada. Develop em koter hidu nami. MLA lo koter hidu nami develop em ngom deke ko bilang, ngom deke ingko sanction ko bilang em koter hidu nami. Hi koter hinam mang. Matro MOU imo pe mela apila nami hinam komadi hati. Deme ke nyampe lagi do. Nama, Komkar dolung analung ngolu. Adi te korea, sine korea, pomne korea, delok ke arab kom asung sage, ingkua, igo dobo ingko he, agale, ingko he, lekopa, ingko, gida siko to atel dung, Geku holo. Ilo langkom, nolu, Geku kapa, Geku ba he, kapilo diam na nolu mengke himang. Nolu, takam enna party enna iam tung, ha party enna iam tung, de party party lo migom dolang ito idokom, nolu poisa entu kotura. Poisa em latu de lain tura. Hitu noluke imopemla laname kebin poisa de. Ngolu tolip dungem laname kebin. Depia me, dekelong mibom dolang, panggi si agdungai. Kejoludung, oke lega hem. Oke tu, bi agai hokum, longeda kum dungma. Ha, ami alu de, rally de lo gepe gere kela. Bi kumam kangki mo emla. Bi hidudung, bi kuma hidudung kangki moem, bi kone lokke, ejam ni nekiri, etore kum alamak, ngeten ngenten to. Kumai tasman. Tunggu belo kum, ekaba yang atel kum, imang. Tunggu belo te gesa ne kum kamang. Bi report itu, sa 43 amiko. Bi FIR loss tung, hupak petek, belo court lo dudung de. Ingko baik, session court, ingko pangin baik dudung. Ngo kami ne kom dudung. Naitan ulba dudung. Hi, aku kai. Itan ul balik to. Ede dudung. Sim ngo menam lo, oki. Kode, edi lo, ngolum, ingko edi. 10 bosor melam lo di. 22 bosor melam lo di, ngolum ko gien. Court kerem nula mangai. Ngolu posila dulu. Him bi clear ko pelagi dulu. Ke mana ma ko ma ke bi report he. Him blok ai mana ma engko ko oke ke inam he. Him ko dulu 43 ko ami kadune ma 70 ko kadune. Ejection kuma. Ilo ko fifty ngatu, engko ngatu, forty ngatu. Bi FIR loss nam. Iya ma duma na kiriete. Delo, longodem gimana kiriam ta atu. Tal mane bi kamang. Lege sokudem kayam dungai. Ye ma him bi, bi him withdraw ku pelagi dung. Him withdraw kuma milo nani lo dung kiam ye. Bik toro bloko. Ami bane bik atima pe ila yegeru. Deku bane. Bik toro bloko, bik ai atima nam ingko ye, bik apu ye genyi ko kakiam ne.